ให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์คนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนทุกคนฉัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยโรยต่อ อำเภอดอยเหล่า เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยโรยต่อ อำเภอดอยเหล่า เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ คู่วัดวาอารามพร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอาศรัทธา ตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลาย ตี้ได้เปิด เครื่องฮับ เปิดวิทยุฟัง หมุนคลื่นมาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใก้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนั้น ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้ได้มาปบมาปะกับป้อออกแม่ออกศรัทธา สาธุชนญาติโยมตังหลายเนาะ บางต้านบางคุณนั้นก็ไป ตักบาตรปิ้งปุดมาแล้ว ตักบาตรเตียงคืนนี่เนาะ บางตี้บางแห่งเปิ้นก็จะตักต๋อนใก้แจ้งก็มี ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าวันนี้เป๋นปิ้งปุด ปิ้งปุดนี่ก็จะมีแถมกำก็เดือนธันวา ปลายปี๋ปู้นเนาะ ปี๋นี้มีสองเตื้ออีกอะเนาะ ก็หมายความว่าเป๋นวันสำคัญแถมวันนึ่งนะ ปิ้งปุดนี่เปิ้นจะถือว่าเป๋นวันศักดิ์สิทธิ์นี่นะเนาะ เปิ้นจะปลุกเสกเครื่องรางของขลังหยังต่างๆ ค่ะนี่นะ ถือว่าเป๋นวันศักดิ์สิทธิ์แถมวันนึ่งเนาะ วันนี้เป๋นวันดี วันพระวันศีล เดือน 7 ปิ้งเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เดือน 7 ปิ้งมาแล้วนะ วันนี้วันพระวันศีลก็ไปวัดไปวากั๋นเนาะ ตักบาตรญาติปกกั๋น ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุแต่ละคลื่นบุญต่างๆ เจ็ดแปดสถานีเจ้านี้เนาะ ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระเป๋นเบื้องต้นก่อนเนาะ อ้าว พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเร นะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหนำสวดมนต์ไปปิ๋นตี้เรียบร้อยเนาะ ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งได้มาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ปกป้องครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวาเนาะ ได้งอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา เผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ปิ๋นเน้อนาบุญ ศรัทธาได้มาสักการะปู๋จาทำบุญกราบไหว้ เนาะ ป้อออกแม่ออก ป้อหลงแม่หลง ก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปิ๋นล่มโพธิ์ล่มไทรของลูกของหลานนะ ได้ปรึกษาหารือ ปิ๋นตี้ปรึกษาหารือเขา ตุ๊ลุงก็ขอปิ๋นก๋ำลังใจ๋ อี่ป้ออี่แม่ตี้นอนติดตั่งติดเตง เดินเหินไปไหน มาไหนบ่ได้ ก็เอาอันเนี้ยเนอะ ปิ๋นกู่ปิ๋นกีม วิทยุเนี่ยนะ ปิ๋นกู่ปิ๋นกีมไป ฟังแก้กุ้มแก้เซ็งกั๋นไปเนาะ เปื้อปรุงต่างๆ แล้วก็ลูกหลานตานเต้าจะขับรถขับเฮอ เต็มค่ำก็ขับรถขับลาเนาะ ออกคุ้มออกโฮ้ก็หื้อมีสติก่อนสตาร์ทเนาะ รถมันหนักมันหลาย ใก้ปี๋ใก้เดินซ้ำหาย ศรัทธาญาติโยม รถอย่างบี้บินนะ ระวังตึงหางเฮาตึงหางเปิ้นเด้อ เฮาขับไปดีๆ แต๊ เขามาถิ่มมาตำเฮาเอี้ยนะ มันบ่แน่เนาะ ใจ๊ความระมัดระวัง ขอเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งขาไปและขากลับ เอาละ ตอนนี้ไป จะเอิ้นเอ่ยไปตางสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ นะ ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายก๋านช่วงเวลาตี๋ 3 ถึง 5 โมง ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเต็ป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องคลุงในเมืองก็ฟังตั้งแต่เพลงมาแล้วเนาะ เพลงบ่าเก่าแห่งความหลัง เพลงดังในอดีต ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางนะ ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อใหญ่ ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอฝางนะ ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต อุเถิน ตุ๊ปี้โจโจ้ซัง ปี้น้องตางเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการก็ฟังกั๋นครอบคลุม แผวดอยลางปู้นว่านะ แม่ศรีนวล ศรีโจมอะ เปิ้นฟังแผวดอยลางปู้นนะ ตุ๊ อันเนี้ย ตุ๊ลุงก็บ่เกยไปนะ ดอยลางมีตังใดนะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโรงวัว ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ คุณรุจิสมบัติ เงาคำ เจ้าของสถานี ท่าน ผอ. เฮาเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูวาปีวรมณิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส โซนใต้สายใต้ก็ลิงก์สัญญาณไปฟังตั้งแต่เพลงมาเหมือนกั๋นเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม ตั้งอยู่ตี้ปุ้น อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณท่านอาจารย์พระครูปลัดตึงสองอุทัยด้วยเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง และขอบคุณสถานีวิทยุน่านฟ้าเรดิโอ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง เนี่ย โดยศรัทธา อันนี้เป๋นคลื่นบุญเนอะ ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไปนะ ได้ฟังกั๋นตึงจองตึงบ้าน ถ้าบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ฟังกั๋นนะนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังกั๋นไปเนาะ ศรัทธา บางคนนี่ตื่นเจ๊ากั๋น ตื่นมาก็ตึงนอนบ่หลับว่านี่นะ ว่าเปิ้นว่าตั๋ว ตื่นมาเนี่ยมันคุบคุบขาบขาบ ขาบหนูขาบไหน คุณธรรมก่อนประมาณนะ นอนอยู่หั้นเนาะนะ พี่ไตแม่ไหวก่อนนะ นอนก็ตึงบ่หลับ ตื่นมาก็ตึงใค่ลุกอ่ะ ก็มันลุกก็ขาบหนูขาบไหนฮะหน่อย มันเป็นจะหื้อขาบหนูขาบไหนแหละเนาะ คุณทำเก่าว่านี่ แต่บางคนนี่ก็ยังหลับใหลอยู่ในห้วงแห่งความนิทรานะ ละอ่อนเขาเยียะการมาหมอย แหม ปล่อยเขาหลับไปนะ ก็ถ้าฟังวิทยุก็ไปเปิดดังเขาเจ้นเนอะ ไปเปิดดังเขาเจ้น เอาหมอกเอาจี่หูหั้นนะ ไปเปิดดังให้ ก็ฟังกันไป วันนี้มาปะกันตรงกับวันพุธ วันพุธที่หยัง วันที่ 5 เม ษายนวันนี้แหละนะ วันที่ 5 เมษา 66 แล้ว แต่ว่านี่เป็นวันที่ 4 วันที่ 3 นี่เปิ้นคัดเลือกทหารในอำเภอดอยหล่อนี่นะ จะมีกี่คนเนี่ย หันละอ่อนขึ้นมาจี๋เตียนที่ธาตุอยู่นี่ เฮ้ย เมืองเจ๊ให้ใครปีนนะ ใช่ตุ๊ลุง เฮ้ย มันแคล้วคลาดปลอดภัย จี๋เตียนตามเนี่ย ไปตามไปเด้อเนาะ การบ่าก่อนนี่ สมัยเมื่อก่อนนี่มันคนหลายเนาะ การเวลาว่าอันเปิ้นจะคัดเลือกก็นะ อันนั้นเต็มห้องประชุมอะนะ เดี๋ยวนี้มันใค่เข็มไปหน่อยไปแต่คน ศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็เป็นวันศีลเป็งปุ๊ดเนอะ ตะคืนแล้วนี่เปิ้นก็ไปตักบาตรเป็งปุ๊ดกันก็หลายวัดกันเนาะ ตักบาตรพระอุปคุตนี่นะ เป็นการที่ว่าเตี้ยงปายไปน่ะ เปิ้นตักบาตร ก่อนตุ๊ลุงก็ยังจำได้ ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่นะ เปิ้นตักบาตรเตี้ยงคืนนะ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นพร้อมด้วยคณะสงฆ์ เปิ้นก็ตักบาตรแล้วก็อัน ตอนนั้นตุ๊ลุงจำได้ว่า เปิ้นก็ขออันนะ ขออันนี้กะ ขนมคำฉันเนี่ยไปแจกเนี่ยนะ ตอนนั้นนี่คนตุ๊กก็จะหื้อนะ อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยม วันนี้เป็นวันศีลก็ไป วัดไปวากัน ไผมันแต้นได้ใส่เข้าอุปคุตก็ไปใส่วันเนี่ยนะ ที่วัดบ่ได้มีกู้วัดอ่ะ พระอุปคุตอ่ะนะ อ้าว วันนี้ตุ๊ลุงเอานี่มาไหว้กันเนอะ โอ้ เข้าท่าเนี่ย แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เปิ้นสูงมากนะ พุทธทำนายเนอะลุงเนอะ โอ้ เปิ้นทำนายว่าจะเป็นอย่างอั้นจ้ะ เอ้ยนะ ก็ 80 เปอร์เซ็นต์ เอ้ยเนาะ เปิ้นว่าบ่าแตงลายจะขึ้นก้าง แตงลายในธรรมดานี่มันเจือมันขึ้นสั่งนะ เปิ้นว่านะ หรือว่าละอ่อนเอาฐานก้ามจะก้านะ มันเยียะการก็คือนะ โอ้ บ่าเจือบ่ขึ้นสั่งนะ สั่งก็คือมันบ่เลื้อยขึ้นอ่ะ มันจะเลื่อนดินดิ๊กๆ อ่ะนะ จ๊างจะหลิ้นกีฬา มีแต๊นะ จ๊างหลิ้นกีฬาเนี่ย ปู่ร่มบอลหลวงน่ะ ใหญ่ขนาดแหละเมื่อก่อนนะ เอาจ๊างเตะกับคนนะ เตะกับคนแล้วก็อัน ตุ๊ จ๊างนี่เตะไกลขนาดไหน จ๊างหลิ้นกีฬาเตะบอลนะ จ๊างแสนรู้ ปูป๋าจะติดคุกว่าหั่น อยู่ในโมงอยู่ในไซก็ติดคุกอะเนาะ คนตุ๊กจะร่ำรวยเอาแล้ว ถ้าถูกหวยใหญ่ อันนี้เปิ้นว่าเปรียบเทียบนะลุงนะ คนตุ๊กจะ ร่ำรวย คนขายหวยใต้ดินจะขายได้สบายว่าหั่น งัวควายจะได้ขี่รถก็แต๊กะ โอ้ย เป็นต๋าเอ็นดูเนาะ ศรัทธาเนาะ รถหกล้อสิบล้อ เปิ้นต่างงัวต่างควาย ขึ้นไปติ๊กๆ อ่ะ เปิ้นเอาไปในโฮงฆ่าสัตว์ เป็นดีเอ็นดูแต๊กะเนาะ ก็เขาก็ครึ่งกินเนี่ย ก็คนกินกับคนขายเนี่ยเนาะ เปิ้นว่าคนล่าย คนกดจะเต็มบ้านเต็มเมืองก็แต๊กะเนาะ คนกด คนจุ คนล่ายเนี่ยนะ จะเต็มบ้านเต็มเมืองนะลุงเอ้ย เหล้าจะแปงว่าหั่น เหล้าจะแปงเหลือข้าวสุกก็บ่รู้ ก็เหล้าก็แปงนี่ ข้าวสุกยังแต่ถูกเหลือเหล้า เหล้าจะเปิงเหลือข้าวสุกก็ว่าดู คนเฒ่าจะตุ๊กเพราะเลี้ยงหลาน อันนี้แน่นอนเนาะหลวงเนาะ อันนี้ก็เลี้ยงเขาแล้ว ตัวเฮ้ย เขายังเอาลูกมาเลี้ยงลูกเขาแถมมา มันปิ้นอันเนาะ มันปิ้นธรรมเนียมหลวง แต่มันคือนัก มันปิ้นธรรมดา ธรรมชาติ อย่างครูว่ากะ ครูนี่สอนตั้งแต่ป้อแต่แม่เขาเนี่ย ลูกเขามาเฮนนำ หลานเขามานำเนี่ยนะ โอ้ กว่าเปิ้นปลดเกษียณก็เลี้ยงไปนะ สอนไปนะ เปิ้นว่ากันจนได้ปลดเกษียณก็สอน อาจารย์จะเมาเหล้า ขันข้าวจะมีแต่เกลือว่าหั้น เฮอจะมีตีน เฮอจะมีตีนยันนะ แผ่นดินจะเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนเปียงเป็นหน้ากลองว่าหั้น ครกมองนะ ครกมองจะเป็นร้าง ครกมองนี่มันใคร่มีแล้วนะลุงเด้อ ครกมองเปิ้นตำข้าวเนี่ยนะ นกยางจะได้หากินไกล อ่ะหั้น นกยางจะได้หากินไกล คนไทยจะได้อู้ภาษาฝรั่งนะ ภาษาฝรั่งเนี่ยมันเป็นไก่จ้ะ ผู้ใช้อู้ภาษาฝรั่ง ก่อนตุ๊ลุงว่ากำเขาเดินเนี่ยบอกเนาะ กำเปิ้นส่งไลน์มาเป็นตัวฝรั่ง ไปลงลึบ มันแปลในลงเลยเนาะ คนไทยจะได้ อู้ภาษาฝรั่ง แรดจ๊าง แฮดจ๊างจะได้อยู่บนหลังคา ฮะ ก็มีแต้นะลุง ประมาณยังคืนได้ ก็อย่างหนาตราช้าง ดินลอนอะ เปิ้นว่าหมูหมาจะดาดดื่นน่ะ จะมีนักเด้อ ต๊องกบต๊องอึ่งจะบ่ตันได้ปอง แต้กาเนาะ ปินดีอินดูอะ เขาว่ากันฝนตกใหม่ๆ เนี่ย อึ่งมันออกมากินน้ำ เปิ้นกำลังซ่วยหน้าซ่วยตาอย่างคนนั่นนะ มันรับน้ำฝนน่ะเนาะ เขาก็อย่าไป แอบ มันตันได้อึ่งได้ไข่เยอะกันไหมนะ โบกหนองจะปิ้นปิด เฮาแต้เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นพ่นหยูกพ่นยานะ มันตกฮำมันจะไหลหลุดสู่ลุ่งหนองน่ะนะ ปิ้นปิด คนจะคิดฆ่าตัวตาย โอ้ ไปเยะเนอะ คนคิดตาฆ่าตัวตายนะเนาะ เปิ้นว่าบ่ดี บาปนะ ทำลายตัวเก่า เสือลายจะนอนบนบ้านหั้น เสือลายนะ สาวจะลานแอ่วหาบ่าว มันมีแต้นะ บ่าเดี๋ยวนี้สาวแอ่วหาบ่าวนะเนาะ นักข่าวจะลุ่งเลิง นี่ ผ้าเหลืองจะเหลือน้อยนี่กา ลุงเอ้ย มันน่าใจหายนะ เปิ้นยุบโฮงเฮียนรวมกันนี่ยังปอตะฮือนะ ยุบวัดนี่แน่ บ่ได้ใจหายเด้อ ผ้าเหลืองจะเหลือน้อยนะ คนที่จะมาโบดปิ้นตุ๊ปิ้นเจ้านี่หายากนะ บุคลากรที่จะอยู่กับวัดกับวาเนี่ยลุง แปลงวัดแปลงวาวิหารหลังนี่ ปิ้น 5 ล้าน 6 ล้านแปลงได้นะ แต่เฮาจะหื้อคนมาอยู่นะ นุ่งผ้าเหลืองปัดกวาดวัดวาอาราม สวดโยโกห้องเนี่ย มันเขมเหมือนกันนะ พอแต่ละวัดละ พอละ ถ้าเดิมจะคนถิ่นเฮาอะนะ คนที่อื่นน่ะ เปิ้นมาปิ้นตุ๊ปิ้นเจ้า เปิ้นมาปิ้นตุ๊หลวง มากึ๊ดสร้างห้างแปลงวัดวา อารามเฮา จนว่าก้านกุ่งรุ่งเรืองเนี่ย ศรัทธา บารมีตี้อื่นบ่ฮู้เปิ้นมาแปลงอะเนาะ คนบ้านเฮาเมืองเฮายังมีสักก้อสักตุ๊นนี่ก็มีนะ ผ้าเหลืองจะเหลือน้อย แต่ว่ายังดีอยู่นะ เปิ้นโบดเดี๋ยวนี้โต้ เปิ้นโบดภาคร้อนปีนี้ก็รุ่งเรืองเนอะ โบดโลดก็มี โบดตึงตุ๊ตึงพระอี้น่ะเนาะ ศรัทธา วันนั้นไปแล้ว ไปแล้ว วันที่ 3 ที่วัดดอนจือนะ ปิ้นตุ๊เจ้า 10 ตุ๊นกานะดู แล้วก็รวมกันหมดมี 30 ปลาย โบดวันนั้นนะ พอดีอยู่ครับ แล้วก็คนใส่สร้อยแผวข้อตีนน่ะ คนจะใส่สร้อยคอแผวข้อตีน มีแต้เนอะ ใส่สร้อยแผวข้อตีนน่ะ ของกินจะบ่ต้อง ทำ ก็แต้กะ มันมากินกับกาดอะเนาะ ศรัทธา กินกับกาดอะมันง่ายอะเด้ คนอยู่สองคน 3 เดือนนะ ศรัทธา แหมกินสักเตื้อว่ะ เปิ้นว่า เขาก็ตึงหมามแจว่า อันตึงครับ มันก็ไปกินทั้งร้านพวกเนี้ย มันง่ายว่ะ ก่อน คนตะเก่าเปิ้นว่า หื้อแหมกินทำอาหาร หื้อ นึ่งข้าวเป่าไฟให้พองน่ะ เตวบุตรเตวดาฮักษาหอเฮินเนาะ เพื่อจะได้กินอายข้าวอายน้ำ ไอ้ดู เปิ้นว่านะ คนเก่านะ ฝนจะตกฮำก็บ่เปะ นี่ ก็แต้กะ มันมีชุดกันฝนนี่เนาะ มันเปะ ควายเผือกจะบ่มีหื้อหันเด้อ ควายเผือกนะ ควายเผือกเนี่ยมันจะปิ้น สีมันจะดำนะ มันจะสีเผือกกันซะนะ หายากเนอะ ควายปู้เผือกนะ ลูกหลานจะออกลาว่ะเนาะ ห่าจะลงกินเมือง ห่าหวังแล้วเนี่ยเนาะ 2-3 ปีเนี่ย ห่าก็คือโควิด เดี๋ยวนี้ก็หายไปพ่องละนะ หนตางดินจะบ่มีคนเตียว ไต่ แต้กาเนาะ หนตางเนี่ยจะบ่มีคนเตียวไต่เนอะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าขี่รถกันน่ะ คนเก่งคนใหญ่จะได้นอนลุ่ม นี่ แต้กาเนาะ ก่อนขึ้นบนเฮินก็ยาก ตัวเฮ้ย อย่างหลวงพ่อว่า หลวงพ่อใหญ่วัดนั้น พระบาทอุดมบอกว่า เฮ้ย ก็ แปลงบ้าน โอ้ หลังใหญ่แล้ว บ่าใหญ่เตื้อเนี่ย เสาไม้สัก เสาหยังเนี่ย แล้วอยู่กันกี่คน สองคน อยู่ตางบนก็บ่ได้เนี่ย ไม้เนี่ยมันเปิ้นเอามาจากป่าดู มันไม้ตะเคียนก็มี แล้วหลับนอนบ่ได้ว่ะ ฟังดีก็เสียงคนไห้ว่ะดู หลวงพ่อว่านะ ปะเตก่อนมันได้ทำบุญกรรม สังกา เฮียะเนาะ ไม้ ถ้าเตก็ปิ้นวอกปิ้นลิงห้อยโหนกันเนี่ย ว่าเดิมมันเคยอยู่เนาะ อยู่เก๊าไม้ได้ คนเก่งคนใหญ่จะได้นอนลุ่ม คนหนุ่มจะได้นอนบน จะได้นอนบนบ้านนี่ดู สะเปาจะจุนกันกลางอากาศ เฮอบินนะลุง สะเปาเฮอบินนะ คนฉลาดจะนอนดึ้ง คนสึ่งจะได้เยะการ คนสึ่งจะได้เยะการ น้อยหนานจะหนีเข้าป่าเนอะ น้อยหนานจะหนีเข้าป่าว่ะ น้ำท่าจะไหลขึ้นเฮิน อันนี้แน่นอนกะลุง เปิ้นต่อก๊อกขึ้นแผวบนเฮินจานปู้นเนี่ย จานมี เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเปิ้นมีจานฮ่อมเนาะ เปิ้นมีโฮงไฟเฮินไฟ แล้วก็มีจานฮ่อม แล้วเปิ้นจะแปลงอันฮาวอันนี้แหละ เปิ้นจะเอาอันกระถางกา หรือว่าอัน ไม้ที่เปิ้นเจาะอย่างเฮอนะ เอาขี้ดินเข้าใส่นี่ แล้วก็เอาโด่นเอาไผ่เอาหอมหยังปลูกหั้นนี่ แล้วก็เอาไม้น้อยเข้าปัก เอาอันเปิกไข่เข้าสุบหั้นนะลุง มันหมายความว่าจะได้ อันเปิกไข่เนี่ยมันกันแมลงจ้ะ แล้วเปิ้นแปลงอันมันจูหม้อแกง ที่เวลายามฮ้อนนะ คนเฒ่าเปิ้นจะไปนอนจานฮ่อม เมื่อก่อนมันลมดีอ่ะ นอนจานฮ่อม ดึกมาก็เข้าไป เข้าไปนอนในเฮินอีกนะ จานฮ่อมมันมีหม้อน้ำหม้อซังอีกน่ะ ตั้งแต่เปิ้นขังปลาเนี่ย ก็ลุง ป้อหนานป้อน้อยจะได้เข้าป่า น้ำต้าก็บ่ได้จะไหลขึ้นเฮิน ลูกหลาน ฟังว่าลงเน่อ ลูกหลานบ่ฟังกำเตินป้อแม่น่ะ มันถึงมีนะลุงนะ ลูกหลาน บ่เจื้อฟัง บ่เจื้อฟังกำตักกำเตือนของป้อของแม่นี่ หินแฮ่จะย่องบนหัวแหวน นี่ก็แต๊กาเนาะ เปิ้นแป๋งแหวนกันน่ะ ก็เอาหินแฮ่นี่ คนต่างแดนจะมาอยู่เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม แต๊กาเน่อ ศรัทธาเน่อ อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะ คนหนุ่มจะได้ ไม้หนุ่มจะได้มัดไม้แก่ คนจะแย่เพราะกินเหล้า โอ้โห แต๊กาเนาะ พอ กินเหล้า กินเหล้ามันบั่นทอนสุขภาพร่างกาย แล้วเหล้าก็แปงเฮียตวยอะนะ กินเหล้าก็อย่างว่านี้นะ มันซึมซับเข้าในเลือดในเส้นในเอ็นนะ เป็นเหล้ามอลิซึมเฮีย เปิ้นว่า คนจะเฒ่าเพราะเกิดเมิน คนเฒ่าคนเกิดเมินเนาะ ด้งเหิงไม่ฮู้จัก ด้งเหิงจะบ่มีไผ ฮู้จัก ด้งก็คือเอาฝัดข้าวนะ ด้งนะ เหิงเนี่ยมันมีฮูเนาะ เปิ้นจะเอาอันใส่ให้แล้ว ข้าวเปิ้นจะเอา เปิ้นเอาใส่ข้าว เปิ้นร่อนโลยๆ นะ เหิง ด้งเหิงเนี่ยเขาฮู้จักอะไรละอ่อนเดี๋ยวเนาะ ด้งเนี่ยคนก่อนเนี่ย กันละอ่อนเกิดมาใหม่ๆ เปิ้นใส่ด้งก่อนแล้วนะ ใส่ด้งฝัดข้าวนะครับ พืชผักจะได้นอนมุ้ง แต๊กาเนาะ พืชผักจะได้นอนมุ้งกันแมลง เนี่ยเนาะ แล้วก็เปียดบุงจะบ่มีไผหาบแล้วนี่ เปียดบุงเนี่ยละอ่อนเขาฮู้จัก ไม้กานแล้วเขาฮู้จัก ขอเหล็กแล้วมาน้ำปู๋ แล้วไม้กานขอเหล็กเนี่ยเขาบ่ฮู้จักแล้วกาเนาะ คนบาปจะรุ่งเริงว่าหั้น คนทั่วเมิงจะหูติ๊บตาติ๊บ นั่นแหละลุงเอ้ย เฮาผ่อละ เปิ้นตีมวย กันต่างประเทศเฮาก็หันน่ะเนาะ เปิ้นรบราฆ่าฟันกันต่างประเทศเฮาก็หันน่ะ มันตาติ๊บหันหมดอะ บ่มีโลก เปิ้นว่าโลกย่ออยู่ในฝ่ามือเฮาน่ะ หันได้หมด พริกแด้จะบ่เผ็ด โอ้ ลูกโดดอะ มันเอาบ่มแน่ ขบเสียงตุ๊บแล้ว พอรู้เหมาะ เห็ดจะออกตามลาน กานี่มันต้องไปเซาะไปหาในเห็ดหอบในลิดหื้อมัน ถึงออกกา ท่าน จ๊างม้าจะบ่ได้เยียะการนี่ คนพิการจะเป็นเจ้านี่ คนพอเฝ้าจะเป็นขี้ข้านี่ ฝนฟ้าจะบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาล แต๊กาซะนะ ก็ฝนมาเยียะบ่ตกอี้น่ะ ฝนมันตกถูกต้องตามฤดูกาล ปูจะขบปลาสลิด ปลาสลิดนี่นะ คนผิดจะอยู่เหนือกฎหมายหั้น ร่างกายคนเฮาจะน้อยเต้าต้นปูนว่า คน เฮาเนี่ยน้อยไปติกๆ เนาะ ปางปายลุนนี่จะได้สิบ่าแคว้งบ่าเขือกินเน่อดู ข้ามฮ่องหลอก็จะได้ข้ามเฮือว่าลง เปิ้นว่านะ แล้วก็บ่าแคว้งบ่าเขือจะได้เอาไม้แม่นไม้ส้าวไปสิเอาอะดู โอ้ อันก็เฮาหดไปเรื่อยๆ ตัวน้อยไปเรื่อยๆ เนาะ เก๋อจะมาจากทะเลจะบ่เก็มอะดู มันจะหื้อเก๋อมาจากทะเลจะบ่เก็มอะ แล้วก็จะได้งมเข็มในมหาสมุทร คนสิ้นสุด 5000 วาสาเนอะ ก่อนสิ้นสุด 5000 วาสาเนี่ย โลกาจะพินาศ จนถึงจาดพระศรีอริยเมตไตรยผู้ประเสริฐ จักมาเกิด มาโผดผายคนเฮา ขอเล่าเอาไว้เพียงเต้าอี้เต้านี้ก่อนแหละนายเฮย ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเนอะ ทิมหว่างส่งเข้ามา อันนี้ก็กินเวลาจะเดียนะ อ้าว อันนี้ก็จบไป อันนี้เป็นพุทธทำนายนะลงเนอะ พุทธทำนาย เปิ้นทำนายว่าอย่างว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นทำนายไว้จะหื้ออี้นะ เปิ้นตึงมีละนะ มีมาเหมือนกัน เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอามาว่าแถมกำหนึ่งเกิน นวโกวาทนี่ นวโกวาท อันนี้เป็นหนังสือนักธรรมชั้นตรีนะ เปิ้นว่าฉบับมาตรฐาน เอาอันนี้มาว่าให้ก่อน วันนั้นว่าศีลห้าประการแล้ว วันนี้จะเอากัลยาณธรรมห้า กัลยาณธรรมห้านี่มีหยังพ่อง อันเป็น ธรรมอันงามเรียกว่ากัลยาณธรรมห้าอย่าง หนึ่ง เมตตาเนอะศรัทธา เมตตานี่ก็ได้แก่ความคิดปรารถนาหื้อผู้อื่นเป็นสุขนี่ กรุณาเหรอ ก็ได้แก่ความปรารถนาหื้อผู้อื่น ปราศจากทุกข์เนอะ นะ ข้อที่สอง สัมมาอาชีวะเนี่ย สัมมาอาชีวะก็ได้แก่การเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ บ่หลอกลวงใผ เลี้ยงชีวิตบ่จุบ่ล่าย บ่คดบ่โกงใผมาหล่อเลี้ยงชีวิตเนาะ ทำโดยสัมมาอาชีโว อาชีพชอบ ข้อ ที่สามนะหลวงเนอะ ความสำรวมในกามได้แก่กิริยาที่ระมัดระวัง บ่ประพฤติผิดในกาม มักมากในกามนะ ข้อที่สี่ ความมีสัตย์เนอะ ความมีสัตย์ก็ได้แก่กิริยาที่ประพฤติตน เป็นคนซื่อตรงนะ เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วก็ข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้าเปิ้นก็บอกว่า ความมีสติตรวจตรา ไม่เลินเล่อ ไม่เลินเล่อคือไม่ประมาทนะ เนี่ยก็คือว่ากัลยาณธรรมห้าประการนี่นะ คฤหัสถ์ควรบำเพ็ญหื้อบริบูรณ์ เป็นกู่กับศีลห้า นี่ กัลยาณธรรม กัลยาณธรรมนั้นแปลว่าธรรมอันงาม เป็นกู่กับศีลห้า เป็นกู่กันกับศีลห้าเนอะ มีเมตตากรุณากู่ กับข้อที่หนึ่ง ปาณาติบาต นี่ เอาเมตตานี่ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยเนาะ บ่มีปาณาติบาต สัมมาอาชีวะคู่กับข้อที่สอง อทินนาทาน บ่ลักบ่จกใผเนี่ยนะ แล้วก็สำรวมระวังในกาม คู่กับศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร แล้วก็ความมีสัตย์นี่นะ แปลว่าความมีใจ มีซื่อสัตย์เนี่ยก็กู่กับข้อที่สี่ คือมุสาวาทเนี่ย แล้วก็ความมีสติรอบคอบ คู่กับข้อที่ห้า สุราเมรยมัชชปมาทัฏฐาน ผู้มีกัลยาณธรรม เรียกว่ากัลยาณชนเนี่ย ผู้มีศีลแต่บ่ประพฤติกัลยาณธรรม หรือว่ามีศีลแต่บ่มีธรรมเนาะ มันกู่กันเนาะ มีศีลมีธรรมเนี่ย ก็บ่ได้ชื่อว่ากัลยาณชน กัลยาณธรรมเป็นข้อปฏิบัติให้ผู้มีศีลรักษาศีลมั่นคงยิ่งขึ้น ก็จะเป็นผู้ที่มีศีลธรรมสมบูรณ์ เนี่ย มีศีลธรรมสมบูรณ์ จบ ศรัทธาญาติโยม อ้าว จบลงไปศรัทธาสำหรับนวโกวาทกัลยาณธรรม ก็เดี๋ยวช่วงทับช่วงนี้ตุ๊ลุงจะเอาของพระครูศรีนวล แก้วสุข จากน้ำดิบน้อยนะ ข้อคิดตางธรรมแล้ว โอ้ อันไหนก็เน็ตเนอะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะสวดนะโยมเนอะ สวดด้วยกันเนอะ สวดหยัง วันนี้ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอา สวดปลงสังขารนี่ มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไมนะ ใผว่าได้ก็ว่าด้วยกันเด้อ วันนี้เป็นวันดีวันศักดิ์สิทธิ์นะ วันเป็งปุ๊ดนะลงเด้อ ว่าด้วยกันพร้อมกันไปเลย มนุษย์ เราเอ๋ย เกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ไยมิไป ตัณหาหน่วงหนัก หน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปไม่ได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สินศฤงคาร จงสละเสียเถิด จะได้ไปพระนิพพาน ข้ามพ้นภพสาม ยามหนุ่มสาวน้อย หน้าตาแช่มช้อย งามแล้วทุกประการ แก่เฒ่าหนัง ยาน ล้วนแต่เครื่องเหม็น เอ็นใหญ่ 900 เอ็นน้อย 9,000 มันมาทำเข็ญใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยขบทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาว นัยน์ตาก็มัว เส้นผมบนหัว ดำแล้วกลับ หงอก หน้าตาเว้าวอก ดูน่าบัดสี จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสร จะเข้าที่นอน พึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอ นัตตา เราท่านเกิดมา รังแต่จะตาย ผู้ดีเข็ญใจ แล้วก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น มิติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้า หนี เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าพุพอง หมู่ญาติพี่น้อง เขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้ แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ชายเขียว เหลียวไม่ เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกิน ดูน่าสมเพช กระดูกกูเอ๋ย เรี่ยรายแผ่นดิน แร้งกามากิน และเอาเป็นอา หาร เที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมินาน ไม่เห็นลูกหลาน พี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเค้า จับเจ่าเรียงกัน เห็นแต่นกแสก ร้องแรกแหกขวัญ เห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้ หากัน มนุษย์เราเอ๋ย อย่าหลงนักเลย ไม่มีแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญ ค้ำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพาน อะหัง วันทามิ สัพพะโส อะหัง วันทา นิพพานะปัจจะโย โหนตุ จบลง จบแล้วเนอะ นี่ อันนี้เปิ้นขอมาชัยวัฒน์จัดให้ ป้อเลี้ยงณรงค์นะ กิตติวงศ์ เปิ้นอยู่เมืองฝางปุ้น แม่อายปุ้นนะ ก็จัดให้ไป เอี้ยกะเนาะ ศรัทธาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเปิ้นฟังเด้อ เปิ้นขอ อย่างเปิ้นขอฟังเพลงเนี่ยกะ มิตรรักแฟนธรรม ฟังธรรมกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ มันเป็นกำสอนทั้งนั้น ศรัทธาญาติโยม เนี่ย สัจธรรมทั้งนั้นนะ เนี่ย อันกำปลงสังขารเนี่ยนะ จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรเนี่ย พอลอ เมื่อก่อนนี้ปวดหัวเฮานี่ดีดพืดๆ ยะก่าพื้นๆ นี่ ลุกมาเมื่อเจ้าเมื่อจีนี่ เปิ้นหนาวกันก็ตึงหนาว ไปเซาะมะกอกสุก เมื่อก่อนนี่มีเก๊ามะกอกอยู่หิมห้วยฮะ ลุกมาเมื่อเจ้าเมื่อแจ้ง ก็ต๋ามเตียนนี่ เซาะเกมเตียนกั๋นเลยเมื่อก่อนนะ ไปก่อนได้เปรียบ ไปก็ส่อง อันนี้แล้วแต่ต๋าใผต๋ามัน เฮานี่ไปก่อนเปิ้นได้หน่อยเหลือเปิ้น ไปเซาะมะกอกสุกนะ มะกอกมันตกอ่ะ มันแต๋นหาแล้วมันผ่อบ่าถี่อ่ะ เปิ้นไปกำลูนนี่นะ ได้นัก ได้นักเหลือเฮากั๋นนะ เอี้ย แล้วมะโม่งแถม ลุกมาเมื่อเจ้า จีนะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นมีก่ามะโม่งแก้ว มะโม่งงาเนาะ มะโม่งคำ เอา เขาก็มีมะโม่งเสวยนะ เขียวเสวย เมื่อก่อนเปิ้นจะมีหยังนะ มะโม่งอกหล่องนะ เมื่อก่อนอกหล่อง กันเฮาไปก็ไปเซาะหาก็อันมันหลุ่นลงมาเนี่ย ก็ไปเก็บนี่ มะโม่งงาเนี่ย เอามากับข้าว ก่อนนี่มันดูดีดูลำได้ มะโม่งดิบก็ต๋ามเต๊อะ เปิ้นว่ามันยังบ่สุกเตื้อ ก็ไปลักปดลักยิงเนี่ยเปิ้นมา เอาก๋งสติ๊กยิงเนี่ยเปิ้นมา หมกไม้มันดีนี่ก็เอา แล้วมาฝาน เอามาฝาน เอามาแจ่น้ำปลาเนี่ย มะโม่งแจ่น้ำปลาเนี่ย มะโม่งหวานน่ะ โอ้ น้ำลายปุ๊ออก ทำได้กินดิบ ขบนี่ขวะคุย ขวะคุย บ่าเดี่ยวนี่กีบเนี่ยก็บ่ได้ เอ้ย เข็ดเขี้ยวลง เมื่อก่อนเนี่ยอันเดียวนะเนาะ ไปปดไปยิงกั๋นเนี่ย น้ำเตงนะ เปิ้นค้างไหนก็ไปเอาหั้นเมื่อก่อนนี่ก็ เก๊ามะก๋วยกา ก๋วยกาในอ่อนในน้ำเมื่อก่อนนะ มะก๋วยกาเมืองเขาเนี่ย ไปเลี้ยงควายที่หอมไม่ตึง เก่ามันก๋วยกา มีหั้นเก่าเขาไม่ลงน้ำ เปิ้นก็ค้างแอ่แต๊เนอะ เปิ้นค้างแอ่แต๊เนี่ย ก็เปิ้นค้างไหนก็ไปเอาหั้นนะ วันนั้นเอาคนละอ่อนก่อนได้ ก่อนหน่วยยังน้อย ไปบิดแล้วเปิ้นมากิ๋นเนี่ยเนาะ มันกั้นก่อนนะ มันจะมีของกิ๋นนักลุงก่อนนะ ของกิ๋นก็มันจะมีหลาย กิ๋นหยังก็ดูดีดูลำ หน่วยผักหยังก็มันมีดู ข้าวก็ห่อไปเนี่ย ไปห่อข้าวได้ไปก็มีนะ ปุ้นเอาไปซอกเอาของกิ๋นตางหน้าวะ ถีบปลา ถีบปลา แตงปูอย่างเงี้ย มันมีหมดอ่ะ สมัยเมื่อก่อนนะ เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย อยู่กับไฮ่กับสวน ไถไฮ่ไถนา ลูกทุ่ง อาหารการกิ๋นก็ดูกลางตุ้งกลางนา มีผักบุ้งก้านี่ บัวกวัก บัวลอย เนี่ย ปูปลาหอยหยังเนี่ยนะ มันมีหั้นหมดลุง เดี๋ยวนี้มีอยู่กาดหมดได้ลุงนะ มันอยู่กาดหมดนะ ของกิ๋นเดี๋ยวเนี่ย มดส้มมดเอาไปเสียอ่ะ มดส้มนะ มดส้มมดแดงเงี้ยกะ เปิ้นตึงเอามาขายลุงเนาะ อีโด เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย มันปิ้นไปอั้นแต๊ในบ้านเมืองเดี๋ยวเนี่ย กันมีตังค์ก็มีกิ๋นเด้อ มีตังค์ก็มีกิ๋น หมายความว่าจั่งใด ก็คือหมายความว่ากันไปกาดมันมีหั้นหมด อ่ะลุงเอ้ย ถ้ากิ๋นหยัง ถ้าเอาหยัง มันมีหั้นหมดอ่ะ ของกิ๋นของว่า กันมีสตางค์นะ เอาอันนี้มาว่าดำก้ามกันลุงเอ้ย ฟังไปเถอะ ฟังไปหลับไปก็บ่เป๋นหยัง วันนี้มีธรรมเทศน์เติมแลงเปื้อเกิ๋น จะไปซอกค้นความ คือแล้วไค่หลับอ่ะ ก็เลยบ่ได้เลียบธรรมไว้นะ ตุ๊ลุงมันต้องเลียบธรรม เพราะผญาปึกลุงเอ้ย อันเทศน์เลียบไปหอมนึ่งหมายความว่า อย่างเฮาไปบุป่าก็ไปหอมนึ่งหั้น ฮู้แนวแล้วหรอ มาถึงหั้นก้า มาถึงหั้นก้าเนี่ย มันง่าย แต่ว่าเฮาบ่ได้เลียบ เฮาก็บ่กล้าเนาะ ขาดตัวเก่าอ่ะ ก่อน อันคนเฒ่าก่อนเปิ้นนอนวัดนี่กะ โตแต่ว่าตาหลานเปิ้นไปเทศน์ธรรมอ่ะ อันนา มันไปตางหน้าเนาะ คนเฒ่านี่หลงไปเลยละ หลงไปตางปุ้น ไปตางนั้นสลาเปิ้น ไปผ่อสลาว่ะ เป็นหลาย ตุ๊ลุงก็อันนี้ เทศน์มันเทศน์ธรรมนะ มันไปตางหน้า ตี้นั้นพระพุทธเจ้า โอ้โห อันนี้มันหยังเนี่ย มันเทศน์ธรรม ปิ้นเลย มันไปตางหน้า เดิมพันมันตึงจะ เอา ต่อไปอันนี้วางก้ามเกินนะ ชั่วดีอยู่ที่ใจ นี่ คนเฮานี่นะ มีอยู่เจ็ดอย่างเนอะลุงเนอะ หนึ่ง ใจดี ใจฮ้ายก็ปิ้นผี นี่ ใจฮ้ายก็ปิ้นผี ก็คือว่าโมโหโทโสโกธะโกธังหยังต่างๆ เนี่ย มันเหมือนผีเข้าดู กันคนเฮานี่นะ กันมันใจหิ้นใจป๊อดนี่นะ คนมีความดันเนี่ยจะไปหื้อมี ความเครียดเนอะ ความดันจะขึ้นนะลุง วันนั้นตุ๊ลุงไปช่วยงานที่วัดแพโป่ง ไปเช็คผ่อความดันนะ เปิ้นเอาอันนี้นี่ลอ เปิ้นเอาบอกยาวนามาสุบตี้เก๊าแขนหั้นนี่ แล้วก็เปิ้นเอาอันมัด คล้ายๆ กับมัดมัน มันเอาจับสะหั้นนี่นะ มันตัวกันมันแก้ออกมัดเนาะ เดี๋ยวมันกดตัวนาหั้น มันปึ้งเข้า ปึ้งเข้า บริแขนอย่าปุ๊ดอะ ปึ้งเข้า ปึ้งเข้า เดี๋ยวมันโผล่ เปิ้นบอก โอ้ ตุ๊ลุงไค่สูงบ่าเนอะ เต้าใด 142 ดู ไค่สูงบ่าเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงพักกำเดียวนี่ พักกำเดียวสัก 5 นาที 10 นาที ใส่แหมกำ เหลืออยู่ 137 137 พอดีอยู่ พอดีอยู่ แต่กลุ่มเสี่ยงเด้อ โอ้โธ่ นี่ศรัทธาญาติโยมเด้อ กันความดันสูงกานี่ วัดผ่อพ่อง ใจร้ายเป็นผี ใจดีเป็นคน นี่ กันใจดีเฮานี่นะ ใจของคนเฮานี่นะ อย่างว่าหั้นกะ ห้องหัวใจ กันเฮาเอาหยังใส่มันก็จะปิ้น เอาสีแดงเข้าใส่ก็ปิ้นห้องสีเนาะ ใจดีปิ้น ใจดีเนี่ยก็บอกว่า ใจดีน้ำใส ใจดีเนี่ยก็น้ำขุ่นนะ ใจดีก็คือปิ้นคนน่ะ คนเฮานี่ถ้าใจดีนะ แสดงออกทางกาย ยิ้มแย้มแจ่มใส คนเฮาใจดีนะ พุทโธ มันตึงแสดงออกซ้ำด้วยกันนะ ผ่อลอ กันคนใดและฮ้องเพลงอยู่ในคอนะ อ้อแอ้ อ้อแอ้ หรือว่าผิวปากกันเนี่ย หมายความว่าใจเปิ้นดี อารมณ์เปิ้นสุนทรี แล้วกันว่าอยู่ไหนนี่กกงกนี่ พุทโธ โอ้ ผ่อหน้านี่สกตกไว้นะ อย่างงัวสูงก็ไปเข้าใกล้มัน ใจฮ้ายลอ นี่นะ ใจฮ้ายปิ้นผี ใจดีปิ้นคนน่ะ เนาะ ซ้ำเตื่อบ่ปากบ่ จ๋านี่ วันค่ำนี่ ดักกึกมึกนี่ จะไปเยียะอั้นนะลุงเนอะ สถานการณ์เฮาอยู่คนเดียวเดี่ยวโดดนี่นะ มันง่อม อยู่กับคนหลวงคนหลายน่ะ ก็เฮาไปกิ๋นไปตานคนหลวงคนหลาย มันลู่กิ๋นลู่ตานเนี่ย คันเฮาอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้ มันจะตานหยังแต่ละเตื่อเนี่ย โธ่ กึ๊ดแล้วกึ๊ดแหมนะ ลอ เฮาลองไปผ่อลอ อย่างว่านั้นน่ะ เฮาไปเมืองปานน่ะ บ่ดู คณะกรรมการเนี่ย จดบ่มเต้นนี่เนาะ เปิ้นลู่กิ๋นลู่ตานกันนะกะ เนี่ย ศรัทธาจะไปใจฮ้ายเด้อ ใจฮ้ายปิ้นผี ใจดีปิ้นคนน่ะ นะ ข้อที่ 3 ใจกังวลปิ้นบ้า นี่ บ้านี่ก็คือ มันกังวลน่ะ บ้าหลายอย่าง บ้านี่ออกอาการน่ะ ผีบ้าไปย่างดู เมื่อก่อนนี่ ผีบ้านี่ ผีบ้าก่อนนี่มันตึงนอนเฮนอนหายไป อั้นน่ะลุง นอนเฮนอนหายไป ซ้ำเตื่อเปิ้นก็ตบะแตกพ่องก้า กลายเป็นผีบ้า เฮียนนักล้ำไปก้า หรือว่าเกิดมาก็ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะก้าผีบ้านี่นะ อย่างผีบ้าที่มันเยียะคนก็มีนะ ก่อนนั้นจังมีนะ คนก่อนนะเนาะ มันจะมีไฟฟ้า หนตางยางรถหยังก็มันก็เรียกว่ามีลาดยางเนี่ยเนาะ กันแลงมาค่ำมาก้า กันได้ยินเปิ้นเอิ้นกันนะ มาว่อเนอะ ก่อนนี่มันมีนะ มาว่อนะ หกกื่นเฮินกันนี่ โลโลโลนี่ ควายหาดเนอะ ควายหาดก็มีนะ หลวง ควายหาดเนี่ย ผีบ้ามาเนอะ มันมีให้สะปะเลยนะ เมื่อก่อนนะ ชนบทลอ เฮามาเลี้ยงควายหมู่ไฮ่เหล่านี่นะ อยู่ตางไฮ่เหล่า ได้ยินเปิ้นไล่ควายน่ะ ไล่หน้าน่ะ ฮุ่ย ฮุ่ย ขวา ขวา อ่ะ ได้ยินอยู่นั้นก่อน มันดังเหมือนกันเนอะ แล้วก็ไก่ขันกา งัวฮ้องกา ควายฮ้องกา หมูฮ้องกาเนี่ย มันเดือดแหละ เอาอยู่ตางไฮ่เหล่าน่ะ เฮามาฟังกันในบ้านนะ ไก่ขันเดือด คุนก็เนี่ย ฮ้องงัวฮ้องควายน่ะ เนี่ย มันเป็นวิถีชีวิตของชนบทลอมะก่อน เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ อะไรควายออกแหล่งไป ควายบางตัวนี่มันก็ยิ่งเยอะขายหน้าขายตา เฮาโดนด่ากู้กำอ่ะ ปิ้นอีไลไป เปิ้นก็มีแล้วนะ เปิ้นก็ตายไปแล้ว ควายแม่ตัวนั้นมาที่อั้นก็ เปิ้นหน้าตูเฮินเปิ้นก็ไปขี้เอาสมาเด้อ ไปขี้หน้าตูเฮินเปิ้นอ่ะ แล้วอันป้อน้อยเปิ้นก็นั่งอยู่หั่นเนาะ อยู่คอกสุดเจ้า ก็ขี้ กันมาที่นี่ก็เอา เอาเนาะ ไล่ตี๋ ไล่ตี๋ ตึงควาย ตึงคุน เฮานี่โกนี่หันตำเดียวละ มันเอาไม้ขว้างมาลุบลุบลุบอ่ะ ก็มันของยีอันนี่ อันควายตัวนั้นก็ อยู่คอกสุดเจ้าก็มันขี้นี่ ว่าอันเต๊ะ ก็เปิ้นเต็ดน้ำดู เปิ้นก็เอาอ่ะ เฮ้ย มันทันได้ย่ำนะ ได้ลงนะ มันได้ย่ำ ไอ้ยะ ใจกังวลก็เป็นผีบ้าเนอะ หลวงเนอะ เนาะ ใจกล้าก็เป็นนักรบนำแล้ว อันเป็นนักรบนำแล้ว คนเฮานี่ ศรัทธาญาติโยม เฮาใจกล้านี่นะ ก็เป็นนักรบ คนเฮานี่ มีสี่อย่างเนี่ยนะ อาจารย์เปิ้นเทศน์นะ ตุ๊ลุงก็ลืมไปแล้วนะ คือตุ๊เจ้านี่เป็นนักรบอะนะ นักรบของพระชินวร นักรบต้องมีกองหนุน ต้องวางแผน ต้องมียุทธศาสตร์ นี่ บ่าเดี๋ยวนักรบเฮาเข้มไปเนี่ย หลวงเนอะ นักรบก็คือพระชินวร เป็นทหารของพระชินวรน่ะ นักรบภายในเนี่ยนะ อ่อนไป อ่อนไปเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็จะไปละวัดละวากันเนอะ หลวงเนอะ ถ้าให้ดีตี้หยังก็ว่ากันไปเถอะ ตุ๊เจ้าพระเณรก็เข้มนะ ตึงมื้อตึงวันเนี่ย นะ มันจะมาปุ๊บแล้วก็มาเข้าโฮงเฮียนเลย อันนี้มันใจดู ต้องมาฝึกการสวดมนต์ การเทศน์เนี่ย ว่าจะเอาสวดมนต์มาว่าว่ะ มีไหนอ่ะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันมีไปอย่างนั้นนะ ต้องมีการสวดมนต์ การสังฆาเนี่ย บทตุ๊ลุงเนี่ย เอายังเนี่ย เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้แค่ว่ากินของเก่าเนอะ มาเฮียนใหม่เติมใดนี่ มันล้ำคุมไปแล้ว เณรเขานี่เน็ตได้กะ เขาผ่อหนังสือนี่มาตุ๊น ซ้ำตุ๊นก็บ่ผ่อแล้ว มันสวดตึงวันอ่ะเนาะ แล้วก็ตุ๊ลุงก็มากึ๊ดว่าการไปสวดมนต์แทนเนี่ย ก็มันก็ได้ดีกับผ้าแมทนี่เหมือนกันนะ มันคุมหน้าคุมตา มันได้ฮู้เขาตึงฮู้เฮานี่ กุสลาธัมมา อกุสลา เดี๋ยวนี้ขึ้นมีเพลงเฮนำล่ะ มกรากุมภามีนา มกรากุมภามีนา มีนำล่ะ มีเพลงนะ แล้วมันพอดังได้ ใจกล้าเป็นนักรบ นี่ นักรบดีต้องมีอาวุธ อาวุธดีคือปัญญาเนี่ย ศรัทธาเนาะ ครูบาอาจารย์นี่เปิ้นมาศึกษาฮ่ำเฮียนต้องฮู้ประวัติศาสตร์ ประวัติพระพุทธเจ้ากา ฮู้การสวดโยโก ต้องเทศน์น้ำเทศน์ธรรมได้นะ เอาตัวรอดนี่นะ ปันศีลปันพรได้ แล้วก็อธิบายธรรมะได้ อันนี้นี่เอาตัวรอดอะ จบนักธรรมนี่เป๋นเจ้าอาวาสได้ ใจสงบเป็นนักปราชญ์ นี่ จิตใจสงบนะเป๋นนักปราชญ์ ราชบัณฑิตปุณโณ แล้วใจฉลาดก็เป๋นบัณฑิตนำแล้ว นี่ พระบัณฑิตอาสา เนาะ พระปริญญา เอ้ย พระบัณฑิตอาสา แล้วก็ใจไม่ยึดติดคือนิพพานเนี่ย มันจะยึดติดโดเนาะ ศรัทธาญาติโยม มันจะยึดติด แล้วเอานี่ลำกำลอ เฮาลองไปแอ่วงานศพนี่ ศรัทธา อานิสงส์การไป ทำบุญงานศพมีหกประการนะหลวง เนี่ย ไปงานศพนะ หนึ่ง ไปแสดงความเคารพนับถือต่อผู้ตาย เนี่ย ไปสุมาคารวะ ไปอโหสิกรรมเนาะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นจิธูปโด กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม บางทีอาจจะได้ล่วงล้ำก้ำเกินไป ได้ติฉินนินทา ได้ว่ากัน ได้กล่าว ได้ดุ ได้ด่า ก็ขอสุมา ลดโต้ษ ลดภัยหน่อยนะ อันตี้เป๋นหนี้นี่ก็ยกเลิกกันหน่อย เนาะ นี่เปิ้นมีอย่างอี้โด ข้อตี้ 2 นี่ก็ไปหันน้ำใจ๋เจ้าภาพ ไปแสดงน้ำจิตน้ำใจ๋กับเจ้าภาพลูกหลานเปิ้นนะ ขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อ เป๋นหยังเนาะ บุญเปิ้นมาตึงอั้น นี่ แสดงน้ำจิตน้ำใจ๋ ฮับสังแกนเด้อ แน่ ได้แล้วลอ ข้อตี้ 3 นะ ได้ซึมซาบสัจธรรม นี่ เฮาไปงานศพนี่ได้ธรรมะหลายอย่างนะ ศรัทธา ได้ปลงสังขารเฮา ตัวอย่างเฮาว่ามันเจ้าอันนั้นกะ ปลงสังขารน่ะ คนเฮามนุษย์เกิดเกิดต๋ายต๋าย ชีวิตวางวายเหมือนกันตั๋วหนา นะ ใผจะอยู่รอดปลอดภัย พู้นบางคนก็ต๋ายหนุ่มต๋ายกำ บางคนก็ต๋ายเฒ่า เนี่ย บ้างก็วัยกลางคน มันก็แล้วแต่บุญใผกรรมมัน ได้ไปซึมซาบนะ ไปงานศพลอ ไปงานศพนี่นะ ได้ซึมซาบรสสัจธรรม ตุ๊เจ้าเปิ้นมาเทศน์น้ำเทศน์ธรรมก็ฟังกันไป นะ ฟังน้ำฟังธรรม เกิดแก่เจ็บต๋าย เป๋นธรรมดา แล้วก็ข้อตี้ 4 ได้หม่ำหม่ำ ได้กิ๋นข้าวตุ้มอะ โด เปิ้นมีข้าวตุ้ม อันข้าวตุ้มนี่ก็ไปฟั่งเอามาเลี้ยงกันเด้อหลวงเด้อ ก็แล้วว่าเวลาตุ๊เจ้าเทศน์ ก็แล้วไปสักกึ่งสักกลางเอาแล้ว แม่บ้านยกข้าวตุ้มมาเนี่ย ก็เดี๋ยวมันโกลาหลดู พ่องก็ได้ อันนี้ได้แล้ว พวกนั้น เอาน้ำปลามา น้ำปลามานะ จ้อน จ้อน มันตึงโกลาหลอ่ะ แล้วกินข้าวตุ้มนี่มันแห้งยะ ตุ๊เจ้าเทศน์ไปตวยก็กลืนน้ำลายไปตวย ศรัทธากินไปตวย ผ่อหน้าตุ๊เจ้า มันทรมานกันน่ะ ไปฟ่าวมา ไปฟ่าวเอามาเลี้ยงกันเถอะนะ เนี่ย หันได้ตีสักเดียวก็ แกะในหมะขาม อันหยังนะ ดอกหยังนะ มันตี้เปิ้นขั่ว ดอกทานตะวันกันนะ ลุบลุบลับลับ นะ มันก็ลำเหมือนกันนะ ได้ซึมซับรสสัจธรรม แล้วได้หม่ำข้าวตุ้ม แล้วก็ได้ชื่นชมของชำร่วย นี่ ของชำร่วยเปิ้นมีดู เอ๊ะ วันนั้นดินไหนเนี่ย อำเภอหยังนะ ปุตตะ เปิ้นแจกใบปันอ่ะ เปิ้นกับไว้ปันฉบับนะ คุนที่เปิ้นตายนะ ล้านบาทอ่ะนะ ปันฉบับเนี่ยล้านบาท เปิ้นว่าเอาไปปิ้นของชำร่วยกับอันแขกผู้มีเกียรติ เปิ้นไปแจกปุ้นเนี่ย ไปแฮ่วปุ้นนะ ไปวางดอกไม้จันทน์แล้วก็มารับของชำร่วยนะ ปิ้นซองแดงดู ปิ้นอั่งเปา ปิ้นปัจจัยปันเนี่ย ปุตโธ คุนเนี่ย ปุตโธ เต็มนั่นนะ ปุตโธ ปิ้นที่โมนแหละ ก็มานั่ง ตึกลางวันจะดีได้ปันนี่ก็ดีเนาะ ไปส่งศพอ่ะเนี่ย พ่องก่อนมันยังมีตึงวันอ่ะ ปุตโธ อันเก่าแจ้ง เปิ้นตาย เมินๆ ได้มีเนาะ ข้อที่ห้า ได้ชื่นชมในของชำร่วย ของชำร่วยมันมีหลายอย่าง สักเตื้อก็ปิ้นยาพ่องก้า ยาหอมสาแหล้งพ่องก้า เตื้อก็ปิ้นก้มบีบเนี่ย วันนั้นตุ๊ลุงไปที่แม่ เนี่ยก็ แม่จันเนี่ยนะ แม่จัน แม่จันที่หล่ายปิ้งเนี่ย บ้านวังสวนกุ้ยเนาะ แม่จัน เปิ้นแจก อันนั้นเปิ้นอายุเปิ้น 72 ว่ะ โอ้ย สาดไป 73 น่ะ เขามาเอาเพิ่มมาหน่อยเนาะ จับบ่ได้ แล้วก็เปิ้นแจกก้มบีบน้อยนะ น่าฮักเลยอะ นะ เอาไว้ส่องผ่อนาฬิกาได้จะดีอะ ก้มบีบน้อย ไฟฉายนี่ ข้อที่หกสุดท้ายไปเลย ได้รวยทางลัดนี่ เนี่ย บางคนเนี่ยก็บอก โอ้ย ก็ย้ำขึ้นแถมหน่อยเนาะ อายุแม่จันเนี่ย อายุแม่จัน 72 อ่ะ มันออก 73 บางคนเปิ้นฮู้ดู เปิ้นเอาขึ้นดู ตายนี่เป็น 0 นี่เนาะ อ้าว อันนี้ก็จบไป ตอนนี้ก็เอาอันนี้มาว่าดำกำหนึ่งเกิน งานศพเนี่ย ได้หยังพ่องจากงานศพอ่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ ตุ๊ลุงเนี่ยมันอย่างอันเนี่ย อย่างกองวุ้งละ มีไหน อันนี้เอามา จักมานี่ จักมานี่ เอาอันนี้มาว่าก่อนเนาะ แก้เขินนะ เฮาไปงานศพได้อะหยังพ่อง เปิ้นว่านะ ไปเป๊อะ ไปหื้อเจ้าภาพหันหน้า เออ อีกอะ ไปหื้อเจ้าภาพหันหน้า ไปถ้ากินเหล้า อันนี้มันละกะ ไปกะกินไอ้นี่ โอ้บ้าเนี่ย มันคุนตายนะ บ่เข้า ธ. ก.ส. สหกรณ์น่ะ เอาบะ ลิ้นอยู่เคียงบะบะเนี่ย คือตำลาบจิ๊น บ่จะเคียงบะ เอาเหล้ามาได้ตี้ เอาไอ้มาบะ ไปเฝ้าวงไฮโล ไปโชว์เสื้อผ้า ไปถ้าเอาบุญ อันนี้ดีเนอะ ไปถ้าเอาบุญนะ ช่วยเปิ้นกะ ไปถ้ากะกินอย่างเดียวเห็นได้ นะ ช่วยเปิ้นขุนโต๊ะ ขุนเต็นท์ ขุนเก้าอี้มานั่งเนาะ ช่วยกัน เพราะว่างานนี้มันต้องงานส่วนรวม งานปิ้นงานตายนี่นะ ไปถ้าเอาบุญ ไปอุดหนุนเจ้าภาพนี่ ไปกินลาบใกล้แจ้ง พี่น้องใกล้แจ้งเปิ้นมีดู เปิ้นลิ้นกันดู เอาป่ะ เอามาอีก 2-3 กิโลป่ะ เนี่ย แล้วก็ลาบดึก ลาบใกล้แจ้งกันนี่ แล้วก็ไปถ้ากินลาบใกล้แจ้ง ไปแกล้งเปลี่ยนเกิบนี่ ไปเสิร์ฟ ไปช่วยเสิร์ฟอาหาร ไปผลาญเจ้าภาพ มาผลาญเจ้าภาพ ลิ้นอยู่เคียงบะนะกะ ไปกราบศพ เออ นี่ดีกะ ไปลบๆ ลอๆ ไปผ่อเมเจ้าบ้าน มันมีหั้นหมดดู ในบ้านงานศพนั่นนะ พ่องก็แต่งตัวมาโชว์ พ่องก็ใส่แหวนใส่ก้อย เหลดใส่แขน แหวนใส่ก้อย สร้อยสังวาล พ่องมีหยังเหลือแก่ ทุบเขี้ยวตัวเก่าออกไปหลิ้มหนึ่ง เอาเขี้ยวคำใส่อ่ะ ไปจาเจ้าตุ๊ลุง อันนั้นใส่แหวนเนาะ วันนี้วันหยังเจ้า ตุ๊ลุงก็ใส่เขี้ยวคำดูเนาะ วันศิษย์กะ วันติดได้งี้เขี้ยวหน่อยเนี่ย แกงผักฮี้เนี่ย ไปผ่อเมเจ้าบ้านปะ มาตามประเพณี ความจริงไปงานศพได้หลายอย่างนะศรัทธา ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม วันนั้นเนี่ย ศพของปอนานสีวันเนาะ แหล่งป่าเนี่ย เปิ้นอยู่ตั้งบ้านจ้างกำกะหั้นเนาะ ตุ๊ลุงก็หันในคลิปนะ เปิ้นไปนิมนต์ท่านพระอาจารย์สมุห์โอฬารว่าดู เมืองฝางพุ้นนะ แม่อายเนาะ มาเทศน์อ่ะดู โอ้ ก็เปิ้งเปิ้นเทศน์โมนแต๊กะเนาะ ตุ๊ลุงก็ติดตามฟังเปิ้นเทศน์ เทศน์โมนไป เอาแล้วศรัทธาญาติโยมเนาะ สัปปะละปะทะก็ว่ากันไป มาถึงตอนนี้แล้ว ตั้งแต่สวดปลงสังขารมา แล้วข้อคิดตังธรรมเล็กๆ น้อยๆ จนมาถึงบัดนี้ ชั่วโมงที่สองแล้วเนอะศรัทธา ชั่วโมงที่สองนี่ตุ๊ลุงก็หยิบยกเอานี่มาแถมกำนึ่งนะ หยิบยกเอาธรรมนี่มาแถมกำนึ่ง เปิ้นว่า รู้ธรรมแต่ไม่ทำก็เข้าไม่ถึงธรรม พุทธิธรรมคนเดิมเนอะ เมื่อใดก็ตามเนอะ ตี้เฮามีธรรมแต๊อยู่ในจิตในใจ๋ เมื่อนั้นสายต๋าของเฮาจะใสบริสุทธิ์น้อยลงเนอะ เฮาจะผ่อบ่หันคุนชั่ว เฮามองโลกในแง่ดีหมดอะ ผ่อเป๋นคุนดีหมดอะนะ บ่ว่า บ่หันว่าใผเลว จะหันว่าก็เป๋นคุน แต่ว่าเป๋นคุนตี้บ่ฮู้เนาะ บ่หันใผเป๋นคุนเลว จะหันก็เพียงแต่คุนตี้บ่ฮู้ กับคุนตี้มีจิตใจ๋หลงผิดเท่านั้น นี่ สายต๋าตี้มีธรรมะ สายต๋าตี้มีธรรมะจะผ่อหันแต่สิ่งตี้ดีงามนะ แต่ดีงาม หูก็มีธรรมะ ก็ได้ยินแต่เสียงตี้เรื่องราว ตี้ก่อหื้อเกิดสติ ชีวิตตี้มีธรรมะก็จะเรียบง่ายเนอะ ไร้ มารยาเล่ห์กลต่างๆ ธรรมะตี้แทรกเข้าอยู่ในจิตใจ๋คือเกราะป้องกันความชั่วนะ เปรียบเหมือนดั่งเกลือตี้แทรกซึมในเนื้อ บ่หื้อเน่า นี่ เกลือนี่เปิ้นว่ากั๋นเน่าเดี๋ยวนั้นแหละ เปิ้นว่าแม้นศึกษาแตกฉาน ศึกษาแตกฉานในพระไตรปิฎก แต่บ่อาจยกทุกข์ใจ๋นะ เปิ้นว่านะ แต่บ่อาจยกทุกข์ใจ๋หื้อห่างหาย ฮู้ธรรมะแต่บ่ทำ ถ้าบ่ทำจ๋ำจ๋นต๋าย บ่ทำจ๋ำจ๋นต๋าย สวดท่องได้แต่ไร้ค่าถ้าบ่ทำนะ สวดมนต์ได้ แต่มันสวดอะไรนะ ร้อยเรื่องราว หมื่นหลักธรรมตี้จ๋ำไว้ เทียบบ่ได้หนึ่ง ข้อธรรมล้ำค่า ถ้าทำจริง แน่ ร้อยปันหยังก็ต๋ามเต๊อะ ถ้าเฮาบ่ทำนะ เฮาทำไว้ข้อเดียวนี่ก็ยังจ๋ำได้อยู่ เนี่ย พุทธิธรรมคนเดิมเนอะ ศรัทธาเนาะ ฟังกันไปแล้ว ต่อไปก็เอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังกันไปเต๊อะนะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญแถมอีกอะ เอ๊ะ หลวงป้อครูนี่ถ้าดำแต้นเอาไว้มันผูกกันก็ให้เนาะ คติธรรม เรื่องศีลเรื่องธรรมเนี่ย ของป้อครูศรีโนน แก้วสุข ตี้ติ๊กไว้แล้ว กันว่าก็ยาวเหมือนกันนะ ก็มาดำแต้นจบ เดี๋ยวจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญหื้อครูบาอาจ๋ารย์สักกำ เอาเรื่องลุมก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ลุมนี่ มันพัด มันวาตภัยนะ มันลุมปั๊ดลุมหยังนี้นะ ต้นไม้หัก หลักกุด ทำความเสียหาย บ้านจองหอเฮิน ยิ่งลุมหยังก่อ ลุมปั่นกิ้ว โหลง ลุมทอร์นาโดแล้วเถอะ ตี้ปานนั้นออกตั้งต่างประเทศพู้นนะ โอ้โห ลุ้มระเนระนาดอะ อันนั้นซ้ำร้ายแรงนะ ศรัทธาเด้อ นะ ลุมเนี่ยมันสำคัญ แล้วลุมแฮงเต้าใดเต้าใดก็ต๋าม บ่เต้าลุมปากเนอะ ลุมปากออกจากปากมาแผ่วเบานะ ทำหื้อเปิ้นเกลียดจังกันก็ได้ ทำหื้อเปิ้นฮักกันก็ได้นะ ทำหื้อคนตี้มีท้อแท้และมีก๋ำลังใจ๋ขึ้นมาก็ได้นะ ลุมปากนี่นะ ก็ลุมปากนี่ ไปตางตี้ดีเนอะ เพราะว่าลุมตี้ไผบ่ใค่ได้ก็คือลุมบ่จอยเนี่ย ไปไกลแต๊ๆ เนอะ ลุมบ่จอยนี่นะ ลุมบ่จอย ลุมบ่ดีนั่นแหละ แล้วก็ลุมตี้พิธีกรต้องใจ๊หนักๆ ก็คือลุมปาก ลุมปากนี่นะ ลุมตี้ปั๊ดบ้านปั๊ดเมืองระเนระนาดคือลุมโหลงอะ ศรัทธา ลุมโหลงก่อนนี่ เดี๋ยวนี้ขนาดเสาไฟฟ้าบ่มีกิ่งมีง่ามมันยังลุ้ม เนาะ มันลุมแฮงขนาดไหน เมืองนอกซ้ำฮ้ายนะ โหลงเด้อ เมืองนอกเมืองนานะ รถจนปอปิวนะ รถจนปอลื่นไถลกุนก็มีอะ รถยนต์นี่นะ อันนั้นมากลางจ่องนี่หลุหมดอ่ะ มันได้อ่ะนะ ลุมมันแจ่มแห้มดีนะ ปึ้งหลังคาไปเหลือก้าเสาอ่ะ เหลือก้าเสากับฝา ลุมโหลงเมืองนอก ลุมตี้มาตอนบวงสรวงนี่คือลุมศักดิ์สิทธิ์เนอะนะ เปิ้นบวงสรวงนะ 16 จั๊นฟ้า 15 จั๊นดิน เตพบุตรเทวดา พิทธาจารย์เนาะ เปิ้นว่านะ พิทธาจารย์นี่เปิ้นจะบวงสรวงต่างๆ นะ ลุมศักดิ์สิทธิ์ ลุมตี้ดัง ปี๊ดๆ นั่นก็คือลุมนกหวีดจราจร นกหวีดนี่มันต้องฟังจากจราจร นกหวีดนี่ ทำหื้ออันปุ้นมีระเบียบวินัย อย่างทหารเนี่ย กลัวกับนกหวีดนะดู ปี๊ดเนี่ยนะ จ๋ำเป๋นต้องลุกอะนะ เวลา 5 นาทีล้างหน้าล้างตาเนี่ยนะ ตุ๊เจ้าเณรเขาเนี่ย กลัวก้าระฆัง กันระฆังตีฆัง ลุกอะ มาสวดมนต์ทำวัตรนะ กันระฆังน้อยเนี่ย แคว้นน้อยเนี่ย เต๊งเต๊งก็มาฉันเพลอะ อันนั้นนี่โวยตึกอะ ตั้งกอยแต่ได้ยินอยู่นะ ลุมตี้เปิ้นต้องกินยาถอนด้วย คือลุมผิดเดินน่ะ ศรัทธา ลุมผิดเดินน่ะ แล้วก็ลุมตี้กรมอุตุเปิ้นเตือนก็คือลุมพายุน่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย เปิ้นก็ว่า ระวังว่าวันที่ 4 ที่ 5 ว่ะ ก็วันที่ 5 วันนี้แล้วนี่ ลุมตี้ทำหื้อ รถหลุน่ะคือหยัง โอ้ ลุมยางในรถ ก่อนนี่ กันละยางรถบ่มีเลยนะ เปิ้นหนึ่งโทรมาดู ผมก็ขี่ขอบ เพราะว่าขี่ขอบอะ ซ้ำยางในแหลวหมดอะนะ เอาขี่ขอบมานี่นะ ขี่ขอบมา ความว่าลุมในอันยางรถมันบ่มีอะ ขี่ขอบมาดังกะลักกะลัก ลุมตี้เปิ้นต้องผิงไฟก็คือลุมหนาว นี่ แต่บัดเดี๋ยวนี้มันค่อยเอ้าแล้วนะ ลุมตี้แสนเศร้าคือลุมแล้ง มันแล้งนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้งแล้วไปมันปอก็ฮ้อนตวยอะนะ มันฮ้อนตวย ลุมตี้เป๋นแก่นนะก็คือลุมลูกโป่ง ของอันลุมลูกโป่งนะ ก่อนนั้นตุ๊ลุงก็เกย อันเป๋นละอ่อนเนาะ เปิ้นมีสูบนะ เปิ้นเป๋นลูกกดอะ พวกลูกกดเนี่ยนะ กันเปิ้นอัดลุมเข้าไปมันก็จะลอยอันนี้นะ ตุ๊ลุงก็ซื้อมาแก่นหนึ่ง ซื้อมาแก่นหนึ่ง หลิ้นมานะ หลิ้นเข้า หลิ้นเข้านี่มันอ่อนไปดู กดมันน่ะมันปิวละ มันบ่ลอยละนะ คนตี้ขายเนี่ยก็ยังดี ยังจื่อจ๋ำไว้นะ เป๋นละอ่อนนะ คนตี้ขายเนี่ย เอามาเนี่ยละ เอามานี่ก่อน มันปล่อยลุมมันอ่อนแล้ว มันอัดลุมเข้าใหม่ ตึงอย่างเก่า มันคิ่งติ้งแล้ว มันก็จะลอยอย่างเก่าแล้ว เพราะว่าเปิ้นจะปิ๊กบ้านแล้วนะ เปิ้นได้อินดูเฮากันเนาะ เอาละ เอามานี่ก่อนนะ จะเอาใส่หื้อใหม่อะ ปล่อยลุมเก่าออกก็ใส่ลุมใหม่ก็ อย่างเฮาซื้อใหม่นะ เปิ้นก็มีน้ำใจ๋อ่ะ ลุมลูกโป่งสวรรค์เนาะ ลุมตี้อยู่ในกลางต้งกลางนาก็คือลุมข้าวต่าว ข้าวต่าวนี่ โอ้ย กันเฮาเกี่ยวนี่เจ็บแอวเด้อ ข้าวต่าวนี่นะ ข้าวมันลุ้มนั่นน่ะ กันลุมมากำมันลุ้ม แล้วก็ลุมตี้ตอนเจ๊าคือลุมเย็นๆ ใจเย็นๆ เนอะ ศรัทธาเนาะ อันนี้อู้ถึงว่าลุม ลุมหยังก็ต๋ามเต๊อะนะ จะไปหื้อเป๋นลุมปาก ขี้ปากของปี้น้องจาวบ้าน อย่างนั้นป้อครูศรีโนนเจ้าเปิ้น ตุ๊ลุงเลพอเปิ้นก็ไปลุมตันน่ะ ลุมขี้ปากน่ะ คือโลกธรรมทั้งแปด มีสรรเสริญ มีนินทา ใผจะมาฮักเฮาตลอด คนฮักก็มี คนฮักเต้าผืนหนัง คนจังเต้าผืนสาดนะ เฮาก็มีคนจังเหมือนกันนะ มันก็มีศัตรูเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนาะ เฮาอยู่ตึงวันเนี่ย ใผจะมาฮักเฮาเสี้ยงอะนะ มันก็มีตึงจัง ตึงฮัก เปิ้นเรียกว่าโลกธรรมทั้งแปด มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา เนี่ยนะ มันคู่กันดู มีสุขก็มีทุกข์ เนี่ย มีลาบดิบก็มีลาบโค่ โอ้ อันนั้นบ่ใจ้ อ่านแหมตีหนึ่ง นกยูงขี้บ่น อ่านแหมเรื่องนึง จับอยู่กันเนาะ จับเวลาอยู่กัน ในกาลครั้งหนึ่งนะ มีนกยูงตนหนึ่งเนี่ย เข้าไปตัดพ้อต่อว่ากับเทวดานะ ก็ไปตัดพ้อต่อว่ากับแก่เทวดา คือเทวดาที่เปิ้นสิงสถิตอยู่ต้นไม้ ว่าอย่างน้อยใจว่า ข้า แต่เทวดาเป็นเจ้า นี่นะ นกยูงมันไปว่าอีก ข้าแต่เทวดาเป็นเจ้า เหตุใดเสียงฮ้องของข้าจึงบ่เพราะ จึงบ่ไพเราะบ่ม่วนเหมือนกับนกการเวก นี่นะ เสียงของนกการเวกเนี่ยมันจะมาม่วนล้ำเหลือ นี่นะ เสียงข้ามายิ่งม่วน นี่นะ เปิ้นว่านกการเวกนั้นมี เสียงฮ้องมันไพเราะก็จริง เทวดาบอกนะ ไพเราะก็จริง แต่ เปิ้นมีแต่นะ แต่ว่าเจ้าก็มีขนที่งามโด สวยงามโด ลองแผ่พังพานแล้ว แผ่หยังก่อ เปิ้นนั้นแผ่หางว่ะ เปิ้นว่าแผ่รำแพน แผ่รำแพน นกยูงเนี่ย หางมันปีกมันเนี่ย เปิ้นเอาไปปัดโด ไปแปลงวีปัดต๋า ไขต๋าพระเจ้าเนาะ แต่เจ้าก็มีสวยงามโด หางของเจ้าก็งาม ขนของเจ้าก็งามโด ลองไปแผ่ลอ โอ้โธ่ มีในเหมือนนั่นน่ะ มันใจ นะ ของเจ้าก็งามโด เทวดาจี้แจ๋งอยู่เนาะ แต่ข้าก็บ่พอใจอยู่ดีนั่นแล้ว เอ้ยโด ข้าก็นึกบ่พอใจอยู่ดีนั่นแล้ว แม้ว่าขนข้างาม แต่กะกับเสียงของข้านี่มันบ่เอาไหนเลย มันฮ้องเพลงก็บ่ม่วนเนี่ยนะเนาะ นกยูงถามต่อนะ เทวดาก็เลยจี้แจ๋งไปว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็อธิบายต่อไปว่า เทวดาว่า อธิบายต่อไปว่า สัตว์ทุกชนิดต่างก็มีข้อดี ต่างก็มีข้อเสีย เป็นลักษณะของแต่ละนก แตกต่างกันไป เจ้ามีขนที่สวยงาม ส่วนนกการเวกนั้นเสียงมันไพเราะเพราะพริ้ง ก็เหมือนกับศรเพชร ศรสุพรรณน่ะ หนุ่มนาเสียงเด็ด ศรเพชร ศรสุพรรณ โตดแต้มไว้น่ะ ว่าป้อมเจ้าปองงามกว่าเรา โอ้ย เสียงเนี่ยนะ สุดยอด แต่เปิ้นก็เสียไปแล้วเนาะ นกแก้วสามารถอู้ได้ นกเขาเสียงคู มันขันคู ก็ยังเพราะกังวาน นกอินทรีนี่เป็นเจ้าเว หา โดยมีพละกำลังอันมหาศาล ถ้าเจ้าบ่พอใจในสิ่งที่เจ้ามีอยู่แล้วก็ดีนะ เจ้าจงฮับความทุกข์ใจของเจ้าไปเต๊อะนะ ข้าก็จ้วยหยังเจ้าบ่ได้หรอก จบลงไป นิทานเรื่องนี้เปิ้นสอนเฮาว่า จงพอใจ ในสิ่งที่ตนมีอยู่เนอะ การไขว่คว้าในสิ่งที่เป็นไปบ่ได้นั้นก็จะมีแต่นำความทุกข์มาหื้อเฮาอย่างแท้ จบ สาธุ อันนี้ก็เอามาแถมแหมหน่อยเนาะ สาธุเนาะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญกันเนอ กับครูบาอาจารย์เนาะ การงานก็มีมา บางพ่องก็ว่า วัดเฮาบ่เยี่ยมประกาศ ก็ตุ๊ลุงบ่ฮู้เนาะ นะ วันที่ 7 8 9 เนอะ ศรัทธาญาติโยม 7 8 9 เมษา ตางวัดป่าปี หรือว่าวัดพระเจ้าอมลิ้น นะ อยู่ในเขตตำบลแม่ข่า สบแม่ข่าเนาะ อำเภอหางดง เปิ้นจะมีการปอยส่างลองเนอะ ปอยส่างลอง ก็คือบวชลูกแก้วนะ บวชฟรีเนอะ ศรัทธา ก็ชมรมสกาย พี่น้องสกาย เปิ้นก็ ฝากประกาศมาโตยนะ ศรัทธาในพระสัทธรรม สกาย 5 ก็เปิ้นบวชฟรีเนอะ ก็ปากันไปเนอะ ใผจะไปเปิดโฮงตานก็ดี 7 8 9 เมษาเนี่ยนะ ที่วัดป่าปีพระเจ้าอมลิ้นเนอะ ปากันไปร่วมกินร่วมตาน เปิ้นจัดหารายได้ซื้อที่ดิน ขยายเขตวัดโตยเนาะ ที่วัดป่าปี อำเภอหางดงนะ แล้วก็ต่อไปวันที่ 3 วามซืนนี่ก็แล้วไปแล้วเนอะ บวชเณรที่วัดดอนจืนนะ อุ้ย คนหลาย พี่น้องไตเอาลูกหลานมาบวชนำจ๊าดนัก ได้รับเกียรติจาก ท่านนายอำเภอดอยหล่อ นางวาสนา บุญธรรมช่วย เปิ้นมาเปิดงาน มาเป็นประธาน แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์ กาบวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ เปิ้นก็มามอบปัจจัยสนับสนุนโครงการบวชภาคร้อนได้ 30,000 บาท ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ป้อ กำนันบุญทรัพย์ ปัญญานะ พร้อมด้วยพ่อหลวงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เฮามากันหลาย ก็ผ่านไปแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยม บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ไปอันกุมข้าวแต่ละตี้เนาะ ศรัทธากันปะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็ใส่บาตรกันเด้อ 30 ตนก่อนะ เณรมี 20 ตุ๊เจ้ามี 10 ตุ๊เจ้าก็มีหลายเนี่ยนะ วัดดอนจืนเด้อ บวชกันไปเรียบร้อยละ แล้วก็วันที่ 6 ถึง 12 นี่ เปิ้นก็จะบวชที่วัดใหม่พัฒนาเด้อ นะ วันพูกเนี่ยกะ นะเนาะ วันนี้วันที่ 5 แล้วนี่ เปิ้นก็จะบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ตึงตุ๊เจ้าตวยนะ บรรพชาอุปสมบทที่ข่วงแก้วอารามตังสาม วัดใหม่พัฒนา ตำบลยางครามเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เจ้าคณะตำบลยางคราม พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกวัดในตำบลยางคราม แล้วก็ตางเทศบาลตวยเนาะ ท่านนายกถนอม กรรมใจ พร้อมด้วยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตางป้อ กำนันเย็น แสงตาล่า เขาเนี่ย เปิ้นเอาการปิ้นการเนอะ ตำบลยางคราม เอางานต่อไปนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในวันที่ 7 8 9 เหมือนกันเนอะ เปิ้นก็จะมีการปอยส่างลอง ว่าไปแล้วเนาะ ว่าไปแล้ว ปอยส่างลอง อันนี้ อ๋อ อันนี้ป่าลานเหนือเนอะ ป่าลานเหนือนี่ก็อยู่ในตำบลสันติสุขนะ ในเขตตำบลสันติสุข ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปิยศีลวิเชียร เจ้าอาวาส เปิ้นจะมีงานบวชปอยส่างลองเนอะ บวชส่างลอง ปอยส่างลองนะ ที่วัดป่าลานเหนือ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อนี่แหละ จำนวน 17 ตุ๊นด้วยกันนะดูนะ หมายเหตุว่าผู้ใดจะร่วมปิ้นเจ้าภาพน้ำปานะ หรือว่าโรงทาน ก็ติดต่อได้เนอะ ถ้าจะปิ้นเจ้าภาพข้าวต้มตอนเจ้าก็ดี ก็เจิญกันได้นะ 7 8 9 เนอะ เมษา ที่วัดป่าลาน ตำบลสันติสุขเนาะ แต่สันติสุขนี่สองตี้กันเนาะ ที่วันที่ 9 เหมือนกันนะ ที่ ปุ้น เปิ้นจะบวชเณรกันที่สำนักปฏิบัติธรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอดอยหล่อนะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุคนธ์บุญญากร เจ้าคณะตำบลสันติสุข ท่านพระครูวรธรรมานาถ วัดหนองเฮง พระครูปลัดสมบูรณ์ คุณสัมปันโน วัดโป่งจ้อ พร้อมกับคณะสงฆ์นะ เปิ้นจะมีบวช สองตี้กันเนาะ วันที่ 21 เมษา อันนี้ประกาศไกลไปหน่อยเนาะ 21 เมษานี่ก็เจิญโฮมทำบุญสรงน้ำพระธาตุ งานประจำปี แล้วงานฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสวัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เปิ้นจะฉลองการตั้งเจ้าอาวาสตวยนะ ที่วัดฝายหิน ที่ตั้งแห่งสถานีคลื่น 104 เนอะ ศรัทธาเฮาจะได้โฮมกันเนอะ ปักตุ๊นก้ามสาม ไปแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ 21 เมษานะโยมเนอะ ปีใหม่แล้วเนาะ ที่วัดฝายหินนะ 17 เมษาก็เจิญโฮมทำบุญสรงน้ำอนุสาวรีย์ของครูบาป้อเป็ง โพธิโก แล้วก็ท่านเจ้าคุณสาธิตตวยนะ ที่วัดหนองเจดีย์เนอะ วัดหนองเจดีย์ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปลัดศิวนัท เมธีปัชโชโต 17 เมษา ที่วัดหนองเจดีย์เนอะ แล้วก็งานปอยส่างลองป่าปีประกาศไปแล้ว 7 8 9 เหมือนกันเนอะ เมษานะ โอ้ วันนี้ก็เปิ้นจะบวชเณร แล้วก็เป๊กตุ๊เจ้าตวยที่วัดป่าฮกฟ้าเนอะ วันที่ 7 วันฮือแล้วกันเนาะ วันที่ 7 นี่เป็นวันตกแต่งดา แล้วก็ขูดผมบวชนาคเนอะ วันที่ 8 นะ ก็เวลา 9 โมงก็เปิ้นจะตั้งขบวนแห่ลูกแก้วไปตามตำบลต่างๆ นะศรัทธาเนาะ ไผหันก็ปิ้นเจ้าภาพกันเนอะ สร้างศาสนทายาท จอมบาตรกัน และวันที่ 9 เมษา เวลา 16.30 น. บ่าย 4 โมงกึ่งนะ บ่าย 4 โมงแลงนะ จะมีการบรรพชาอุปสมบทที่วัดป่าฮกฟ้าเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรปัญญารัตน์ เจ้าคณะตำบลหนองโยง เจ้าอาวาสวัดป่าฮกฟ้าเนอะ โอ้ วันนั้นเปิ้นก็คณะสงฆ์เปิ้นบวชกันที่วัดหนองโยงก็แน่นหนาเนอะ หลายตุ๊นว่าวัดหนองโยงนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูเมธานันทกิจ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสนะ แล้วก็ถึงคณะสงฆ์นะ บวชเนี่ย ที่วัดหนองโยงนะ แล้วงานป่าฮกฟ้านี่ก็วันที่ 7 8 9 นี่ก็มีซอโดยสิงห์คำ แจ่มจันทร์ จูขี้เมี่ยง ชวนพิศ ซอตลอดวันนะ มีดนตรีตวยนะ แล้วก็วันที่ 10 เมษา ญาติโยมทั้งหลายไปลืมเด้อ งานประเพณีประจำปีสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็สรงน้ำรูปปั้นรูปเหมือนของครูบาเขื่อนคำ อัตตสันโต อดีตเจ้าคณะอำเภอป่าซาง อดีตเจ้าอาวาสวัดสุวรรณวิหาร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า ณ ที่วัดสุวรรณวิหารเน้อ ตำบลนครเจดีย์นะ วันที่ 10 เมษาเน้อ ไปร่วมงาน ร่วมการร่วมงานกัน โอ้ย วัดสุวรรณวิหารนี่กว้าง ศรัทธาญาติโยม ร่มรื่น ตุ๊ปี้บินนี่เปิ้นบูรณะอันโบสถ์จตุรมุขนะ โอ้ ซ้ำงามเหลือเก่า เหมาะนะ ก็วันที่ 10 เมษาเนอะ ที่วัดอันสุวรรณวิหารนะ แล้วก็ศรัทธา แถมงานหนึ่งก็จะไปลืมเนอะ วันที่ 12 เมษา งานไหว้สาปารมี วันกตัญญู วันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่ครูบาอิน อินโท เปิ้นจัดที่วัดใหม่หนองหอย ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสังวรยติกิจ เจ้าอาวาส ป้ออาจารย์ป้อนันปันเขาเนอะ นะ คนหลวงคนหลายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 12 เมษา โฮงตานมีเป็นร้อย ศรัทธา ปีนี้เปิ้นจัดใหญ่เนอะ ตอนบ่ายเปิ้นจะมีวางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์ตวย ไปผ่อวิหารหลวงเนอะ หลวงเนอะ เฮาก็ว่าวิหารนั่น วัดม่อนห้วยแก้วนี่ใหญ่แล้วนะ ก็ใหญ่เนี่ยมันในเป้งอ่ะ แล้วก็อันนั้นก็สองจั้นเหมือนกันเนอะ ที่วัดใหม่หนองหอยนะ เปิ้นมีลิฟต์นะ เอาใจคนเฒ่า ขึ้นบนวิหารเนี่ยมันเตียวขึ้นไกล ก็เปิ้นมีลิฟต์ขึ้น แบบอันศาลาวัดแม่ขานหลังถ้ำเนี่ยกะ เปิ้นมีลิฟต์ขึ้น นะ วันที่ 12 เมษานะโยมเนอะ ไปกินไปตานร่วมกัน แต่ตุ๊ลุงก็ไปกู้ปีอะ แล้วก็วันที่ อันนี้มีนิดหน่อย วันที่ 8 เมษาเนอะนะ พรุ่งนี้นี่นะ ก็เปิ้นจัดทำบุญอายุวัฒนมงคล แล้วก็ประเพณีประจำปีเปิ้นในวัดป่าปอเนอะ ตำบลท่าตุ้ม ตุ๊ปี้พดว่าก็ปะกันที่งาน 100 วันยายผัน ที่วัดตี้ท่าตุ้มอะนะ อันนี้เปิ้นอยู่วัดป่าปอเนอะ จะทำบุญฉลองอายุตวย แล้วก็ประเพณีตวย สองงานด้วยกันนะ ที่วัดป่าปอ ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง พบกับย้อนยุครำวงชูเมเกอร์ตวยนะ เอา งานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 13 นี่ 12 แล้วมา 13 13 นี่มีที่ไหนดู เจิญโฮมทำบุญประเพณีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนารับขวัญวันปีใหม่เมืองปี 2566 ณ ที่วัดป่าอัมพวัน กรป. ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 13 เมษาเนอะ เวลา 9 โมงนะ ไปสืบชะตากันเนอะ พี่น้องตังโทกเสือ นะ พี่น้องตังเหล่าเป้าก้านี่ใกล้กันนะ ไป พระอธิการรัฐภพ นรินโท อาจารย์เริ่มนะ เจ้าอาวาสเปิ้นจัดกู้ปีนะ โอ้ คนก็นักก็หลายเนี่ย เต็มศาลาสี่แจ่ง ฉะนั้นญาติโยมก็ไปกินไปตานกันเนาะ ที่วัดอัมพวันนะ โอ้ วัดเปิ้นงามกว้างตวย โอ้ แมกไม้ แหมหน่อยนี่ปิ้นปอดของดอยหล่อนะฮะนะ ป่าไม้ป่าตอกเปิ้นนัก อาจารย์เปิ้นบำเพ็งปารมี อยู่ตนเดียวกับหมา หมาก็มีหลายตัว แต่เวลาว่าเปิ้นอยู่เนาะ ไปเข้ากรรมก็ไอ้นะ ก็ปี้หนานเวทอ่ะเนอะ มาเฝ้าวัดเอง มานอนเฝ้าวัด ขาหนามเต้าขาหลัง ปี้หนานเวท โอด บ้างเนี่ยเป็นป้อจารย์ด้วยนะ 13 เนอะ 13 เมษาปะกัน ตุ๊ลุงก็ไปนะ แล้วก็มาถึงวันที่ 15 16 ก็ที่วัดสันเหมืองเนอะ เปิ้นก็จะมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์พบโชคบุญทวีศรีสันเหมือง ณ ที่วัดสันเหมืองเนอะ ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง วันที่ 15 16 เมษาเนอะ 14 นี่ก็เป็นวันเตรียมสถานที่นะ วันตกแต่งห้างดาไทยธรรม วันที่ 15 นี่เป็นวันเสาร์ วันพญาวันตวย บ่าย 3.39 นั้นพระสงฆ์ทั้งนั้น 29 รูปก่อนเด้อนะ เปิ้นจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ อบรมสมโภชเนาะ ปลุกเสกน้ำอบน้ำหอมตวย แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 16 นี่ก็คือเป็นวันงานละนะ ของเป็นงานถึง 2 วันอ่ะ เปิ้นมีถึง 2 วัน เวลาเริ่มก็ 9 โมงนะ โหวัดโหวาต่างๆ ในอำเภอและนอกอำเภอก็จะแห่เครื่องไทยทาน เข้าร่วมทำบุญตลอดวัน ศรัทธาก็สรงน้ำพระธาตุกันตลอดวัน มีซอหื้อฟังวันค่ำเนอะ มีย้อนยุคด้วย ในเมตตาธรรมอาจารย์ พระอาจารย์เอาหลักปัญโยนันเนอะ ไผจะฮับสังฆทานก็ชุดละ 300 บาท ก็เจิญกันได้ ตุ๊ลุงจะไปฮับในงานบุญเนาะนะ ฮับในงานบุญเนาะ ไผจะฮับสังฆ์ก็ชุดละ 300 บาท หรือว่าศรัทธาจะเป็นโฮงตานก็ได้นะ ไปโฮงตานก็เจิญกันได้เด้อ ปีไหนก็มีเตื้อเดียวนะ อันนี้ก็อาจารย์เน้นหลักเปิ้นก็ขออาศัยฝีปากตุ๊ลุงในประกาศเรียนเจิญศรัทธาตึงโหวัดโหวาใก้ไก๋ พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ พอแผวเวียงป่าเป้านะ เฮาเคยกินเคยตานด้วยกันก็มา ชมรม ตางงานคลื่นอันเนี้ยก็ ธรรมะคลายเครียดก็มาเนอะ มากินมาตานกันที่วัดสันเมืองเนอะ 15 16 แล้วแถมงานหนึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 22 23 นะ เมษาก็ขอเจิญร่วมทำบุญยกยอดฉัตร ยกจ้อฟ้าอุโบสถ พร้อมกับงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุโดยวัดต้นแก้วอธิวราราม วัดต้นแก้วอธิวรารามก็ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซางเนาะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูรัตนสิริวัฒน์ ตุ๊ปี้เอ เจ้าคณะตำบลบ้านเรือน เจ้าอาวาสวัดต้นแก้วอธิวราราม ปีนี้เปิ้นจัดใหญ่เนอะ เปิ้นจะมีสามงานซ้อน นะ งานยกยอดฉัตร ยกจ้อฟ้า งานประเพณี จะมียี่เกด้วย ปีนั้นนี่ ปีนี้ใครโหแหละ ปุตโต ยี่เกนี่ พญาจอมเมืองกำลังออกฉากนี่เนาะ ปุตโต ปิ้นฝุ่นไปลุ่มอ่ะ ปิ้นฝุ่นไปลุ่ม วาตภัยเด้อ ปุตโต พายี่เกปึ้งมาเลย ปุตโต พญาจอมเมืองเสนามาแล่นเข้าวัดก็ลุ่ม ๆ โอ้ เข้าวัดก็ลุ่มๆ นะ ปุตโต ตัวไปตัวมานะโว้ย ลุ่มมา เจ้าเทพตุ๊ลุงจะไปเก็บมัน ดอกแก้ขาวเนี่ย ผู้บัดแทนเปิ้นหอบ ปุตโต พญาจอมเมืองก็มักแค่นี้ เขาไปเก็บก่อนแล้วอ่ะ ก็ดอกแก้นักเนอะ นะ อ้าว แถมงานหนึ่ง ศรัทธาญาติโยม อันนี้งานสำคัญเนอะ วันที่ 9 เนอะ ศรัทธาก็ขอเรียนเจิญ อันนี้เป็นงานส่วนรวมหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายนะ วันที่ 9 นี่ก็เปิ้นจะมีงานสุมาคารวะครูบาอาจารย์นะ ปีไหนก็จัดเตื้อหนึ่ง จัดที่ไหน ที่สำนักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์เนอะ ในวันที่ 9 เมษา ใก้มาแล้ว ติ๊ดหน้านี่แล้วนะหลวงเอ้ย วันติ๊ดหน้านี่แล้ว ไผจะร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 500 ก็ได้อยู่นะ หรือว่าจะไปแจ้งในงาน หน้างานปุ้นก็ได้เนาะ เปิ้นก็จะมีการปักตุ่นเนาะ ครูบาอาจารย์ 39 ตนนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาหมด ตี้เปิ้นจัดรายการก็ดี ถ้าเป็นอยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็ดี แล้วก็ศรัทธาเปิ้นจะตานก๋วยด้วยเนอะ ไผจะมีผักไม้ไส้เคือ พริกหนุ่ม บะเขือ ไม้เกลือ เฮือด่างต่างๆ นานา ปลากระป๋อง ปุ้มปุ้ย มาม่า ยำยำ ไวไว แลคตาซอย เข้ามาใส่ ตึกไหนตึกหั้นนะ จะว่าตึง 40 ก็อันแปลงมาตึก 40 นะ ก็หลายล้ำไป ตึกไหนก็ตึกหั้น มาตึกได้เกย คนมาเป็นปันหมดนะหลวงก่อ นะ คนมาหลาย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ไผที่จะเอาเข้าเอาของ เต้าแตง ฟักแฟงนะ เอาถั่วเลนมาใส่ด้วย บักเต้าบักตื๋นกัน บักกล้วยกา บัก หยังก็อัน ตุ๊ปี้นัดมาเหือ บักกล้วยมันนี่ก็ ตังเปิ้นว่าบักกล้วยมัน เฮาว่าบักกล้วยกา พ่องว่าฝรั่งนี่นะ ก็เอามาใส่กันนะ พี่น้องตางเมืองฝางเนี่ย คุณแม่จงดี เชื้อกันทา เนี่ย ได้หกเจ็ดคันรถตู้แล้วเนาะ ตุ๊ปี้เลินจะเอาฟ้อนมาด้วยอะ หลวงพ่อใหญ่เปิ้นจะนำทีมมาเนอะ ศรัทธา ป้าน้อยบุญปั๋นเขาก็มาหมดอ่ะนะ แล้วก็ทางสายทางเวียงป่าเป้าก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิฐศีลสังวร หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าก็นำทีมมา หลวงปู่ครูบาดอย อันนี้นี่แน่นอนแล้วนะ เปิ้นก็จะเอา วันนั้นเปิ้นเอาหยังไปเป็นโฮงตานก่อ วันนี้เปิ้นท่าจะเอาอันนั้นมาก้า หยังนะ ข้าวจี่อะ ข้าวจี่อะ พี่น้องทางเวียงป่าเป้ามีหลายเด้อ ท่านครูบาศรีหมื่นเขาก้าเนี่ย สันกู่ทอง ท่านมหาเสาร์แก้วเขา ตุ๊ปี้นัดเขา โอ้ หลายอยู่เน้อ โพสต์มา ทางเวียงป่าเป้า แม่จิรพันธ์เขานี่เปิ้นจะเอารถบัสมากับลูกเนาะ ไปฮับป้อเย็นด้วยเนอะ ฮับป้อบุญเย็น สุชาเถินมาด้วย นี่ก่อนใช่หน่อยถามหาไอ้กะมาเนอะอีกวะ แล้วก็ สายลำปางแถมแน่นหนาเนอะ ในเมตตาท่านพระมหาด็อกเตอร์บวรวิทย์เขาก้า ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตเขาก้าเนี่ยนะ เปิ้นก็จะมากัน ตุ๊ปี้เก๋เขาก้า ตุ๊ปี้จ่อย เนี่ย เสน่ห์กาหลงเขาเนี่ยมาหมดอ่ะ ศรัทธา ท่านอาจารย์ ท่านพระมหานพดล ท่านเจ้าคณะอำเภอเขาเนี่ย ท่านมหาเปิ้นว่าเปิ้นมาหมดอ่ะ ตลอดถึงญาติโยมทั้งหลายเนาะ ฆราวาสญาติโยม ตั้งแม่แจ่มทั้งนู้น เมืองลี้ทั้งนู้นอ่ะนะ มาหมดอ่ะ ทุกคลื่น ทุกเครือข่าย อาจารย์พระครูเปิ้นนิมนต์หมดอ่ะนะ ก็คนจ๋านนักจะหลายโตย ศรัทธาญาติโยมมากินมาตานด้วยกันนะ ปีไหนก็มีเตื้อเดียว เปิ้นปล่อยเถาะโตยเนอะ ศรัทธา ฟังซอ วันค่ำ แล้วก็จะมีทีมงานของดอยหล่อศิลป์บรรเลงเพลง เพลงบักเก่า เพลงอันเนี้ย ป๊าดก๊องกองวงนะ จะเป็นงานบุญใหญ่เนอะ ศรัทธาเนอะ พ่องก็จะมานอนก็มีนะ ไผจะมาเปิดโฮงตานนะ แล้วไผจะมา แจ้งความจำนง ฮับเป็นเจ้าภาพสังฆ์ก็แจ้งหน้างานได้เนอะนะ แล้วก็ไผมีของดีนะ เปิ้นจะมีเวทีขึ้น ไผจะฮ้องเพลงกาแม่น้อย กาดนัดว่ากาแม่น้อยได้เป็นชั่วโมงปู้นไหนนะ ขอขึ้นมาแต๊เด้อ แม่สายทองเขาเนี่ย ไผจะมาเล่าขวัญกา อ้าว เล่าขวัญว่าเล่ากลอน อ่านกลอนกา นี่ เล่าค่าวฮ่ำไว้นะ เอาเต็มที่อ่ะ มันเปิดเวทีแล้วหรอกนะ แล้วก็พี่น้องดาราอั้ง ลูกศิษย์ลูกหาของตุ๊ปี้วันใหม่ เปิ้นก็จะมาเต้นโตฟ้อนกันเนี่ย โอ้ บ่ทึดๆ เนอะ สามปอยหลวงยำเต่านะ ศรัทธานะ มากินมาตานกันเนอะ ในวันที่ 9 เมษา นะ วันที่ 9 เมษา ไผมาเมื่อได้ก็ฟังทั้งภาพทั้งเสียง ได้รับความเมตตาจากวัดฝายหิน ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัต วรกิจโจ มอบหมายปุงปัน ตุ๊ปี้หนุ่มนำทีมมา ตุ๊ปี้ตะวันเขานี่ เปิ้นจะมาถ่ายทำตึงเสียงตึงภาพได้หันน่ะ อยู่บ้านก็ฟังได้นะลูกเนอะ นะ ตี้วัดฝายหินเน้อ ไก่มาแล้ว ศรัทธาญาติโยมนะ ตักตังหลาย ตุ๊ปี้โจโจ้สั่งจากวัดพระบาทอุดม ตักเข้ามาตังหลาย ไหว้สานะปี้เน้อ อันนี้ก็ปิ๋นปี้น้องกับตุ๊ลุงเขาเนี่ยนะ เปิ้นอยู่แสนตุนมือนะ เปิ้นไปโบดอยู่ปุ้น กลุ่มคลื่นสีขาว 140 โดย ชมรมสกาย 81 โดยเนาะ โอ้ อันนี้คุณแม่กานดา ศรีเนตร เปิ้นว่าเป็นกำลังใจเนอะ ยินดีเนอะ แม่ครูทองคำ ทีวงศ์คำ โอ้ย เปิ้นอยู่กับพระน้อย เปิ้นนิมนต์นะ กิ้ว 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 ตุ๊ลุงสงฆ์นี่มันงอมอ่ะ เปิ้นโบดจ๊าดหลายนี่ อันนี้สีโบบานเนอะ วัดเสาหินสีโบ บาน โยมอุปัฏฐากอุปถัมภ์วัดสีโบบาน แม่ครูทองคำ ทีวงศ์คำ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฟังตังกรุงเทพฯ ตังเอฟตังหลายได้สบาย แล้วก็อันนี้ ดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย ฟังอยู่ พี่น้องจากโบกก้างเนาะ เปิ้นว่ารับฟังอยู่เน้อเจ้า สาธุ แม่สุทัศน์ ดีมูล อันจ้าตนี่โบกก้างสันกำแปงเนาะ แม่สุทัศน์ ดีมูลนี่เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่แม่ริมปุ้น อยู่โตยหลาน ฟังเพลงมนต์ดีนะ ฟังอยู่เจ้า แม่ครูเกษณีด้วยเนอะ นะ เปิ้นฮ้องแม่ทัพธรรม แต๊ก๊ะเนาะ ผู้นำทาง ผู้นำที่เข้มแข็ง แม่ทัพธรรมแต๊ก๊ะเนาะ คุณแม่จิรพันธ์ โมป้อ แม่ขะจานหนองบัวจากเวียงป่าเป้า กราบไหว้สาตุ๊ลุง รับฟังอยู่นะ ชัดเจนดีนะ วันนั้นเปิ้นจะเอารถบัสมานะ แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย จากแม่หยวกเนอะ กลางเวียงเจียงใหม่นะ ศาลากลาง ฟังอยู่เจ้า ชัดเจนดี แม่แดงอำพรจากแท่นดอกไม้จอมตองเนอะ โอ้ พระอาจารย์นิพนธ์คนโคราช แต่โบดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สาครับ ฟังอยู่ อันนี้วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเน้อ ตุ๊ปี้นิพนธ์ เปิ้นก็ฟังตุ๊ลุงตลอดนะ ขอบคุณนะครับเน้อ โอ้ ต้านเจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาลเน้อ พระครูป้ายแดง วันที่ เนี่ยก็เปิ้นจะไปฮับ แต่ตุ๊ลุงก็ลืมประกาศไว้ ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยก็ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อ ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ เปิ้นก็ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนขึ้นเป็นพระครูเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกเนอะ เปิ้นก็จะไปฮับ วันที่ 7 นี่เหมือนกันนะ โอ้ บะเดี่ยวนี้ก็ วันนี้ครูบาอาจารย์ เปิ้นจะมาเนี่ยซาวป๋ายกะ เปิ้นจะมาวันนี้นะ ในตำบลเฮานี่กะ วันนี้ก็ ว่าก็แจเข้าหั้นนะ วันนี้วันศีลด้วย วันนี้เปิ้นจะมาโฮมฉันเพลตี้นี่ด้วยนะ คณะสงฆ์ เจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ เปิ้นก็ อยู่ตี้วัดป่าตาล เอิ้นไปตังป้อครูด้วยเนอะ ป้อครูสุทัศน์ กันทวังค์ มัคนายกด้วย สุทัน ลื้อหลง ปี้อ้ายไตโหเนาะ โทรบ่เต้นน่ะ ตุ๊ปี้แหนน โทรบ่เต้นน่ะ อันนี้เปิ้นลื้อ ตุ๊ลุงยองนะ ตุ๊ลุงนี่เป็นยอง เปิ้นนี่เป็นลื้อ บุญส่งลำปาง อันนี้เปิ้นตักมาตังหลาย จบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันตี้ 7 เนอะ วันนี้ก็วันตี้ 7 เปิ้นก็จะมีงานนะ ศรัทธา ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ใผจะมาโฮมมุทิตาจิตกับหลวงพ่อก็เจิญได้เนอะ หลวงพ่อว่าบ่ต้องประกาศหยังนะตุ๊ลุงนะ เปิ้นก็เรียบง่าย เปิ้นจะฮับมาไว้ก่อน เปิ้นจะฉลองเมื่อใดก็บ่ฮู้ อันนี้ฮับมาไว้ก่อน ชยันโตไว้ก่อนนะ พระสงฆ์ 10 รูป นะ ชยันโตไว้ก่อน แล้วก็จะเอาเก็บไว้ก่อน ปุ้นน่ะ มีเงินมีคำได้บ่ฮู้ ปลายปีปุ้นบ่ฮู้ ค่อยฉลองเองนะ ต้านหลวงพ่อว่าอั้น เอาละ เปิดสายเลยนะ เจริญปอน เจ้า ข้าไหว้เจ้า ตุ๊ลุงยองเจ้า ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวเอากลอนนี้ก่อนก็ดี ก็อันงานนั้นวันตี้ 9 นะเจ้า ครบรอบปีใหม่ ญิงจายศรัทธา วัดเหล่ามุนทา สูมาคารวะ นักจัดรายการอย่าไป เลิกละ ไปคารวะ ไปละเนิ่นนาน เปลี่ยนสถานที่สลับกันไป ถ้าว่าบ่ไกลเจิญไปกันเจ้า นักจัดรายการมี 39 ทำกันมาเจ้าเมินมา ไปลืมกันเน้อ ตี้ 9 เม ษา วัดเหล่ามุนทา สูมาตุ๊เจ้า อโมทนา ญิงจายหนุ่มเฒ่า สาธุ สาธุเจ้า แต่ว่างานนี้ ละอ่อนเขาขายของงานเนาะ นี่ให้ไว้สุนยายงานหน้า ยายจองไว้ 1 ชั่วโมงเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าบักกุยกานะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าฝรั่งนะเจ้า ไหว้สาเจ้า บะกล้วยมั่นนี่ก็แม่นเนอะ กุยกา เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุงครับ ฟังอยู่เน้อ ตั้งแต่สวดมนต์ไหว้พระแล้วครับ ป้อหนานประเสริฐมาแล้ว ครับ ติดตามรับฟังอยู่ ฟังเทศน์ก็ม่วนดีเนาะ มีสาระประโยชน์ดีเนาะ หลักธรรมคำสอนม่วนอกม่วนใจดีครับ ฟังแล้วเนี่ย มันก็มีความคิดความอ่านดีเนาะตุ๊ลุง ชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนเลยครับ ป้อหนาน แจ๋วๆ ครับ ป้อหนานฟังคลื่นไหน ฟังคลื่นนั้น สีคำเรดิโอครับ โอ้ เปิ้นเปิดเจ้าแหละ ครับ มันถ่ายทอดออกน้อยๆ ครับ มันชัดเจนจัง อ๋อ สีคำเรดิโอเนาะ แต่ยินดีป้อหนานเนอะ ขอบคุณหลายๆ โอ้ สาธุ ครับ โอ้ เปิ้นว่าอยู่อันเมืองน่านก็ได้ยินเนอะ ป้อหนานเปิ้นเป็นตัวแทน ป้อหนานประเสริฐนะ เจริญปอน หลวงพ่อกฤษ หลวงพ่อกฤษมาแล้ว วันนี้ดวงดีติดได้เนาะ พุทธอุทยานปางโม่เนาะ ผมก็ต้องไปด้วย อำเภอเชียงดาว ชัดเจนเลยเนาะ หลวงพ่อเนาะ โอ้ ชัดเลยวันนี้ ไหว้สาครับ ครับ ครับ ไหว้สา นมัสการหลวงพ่อครับ หลวงพ่อก็ฟังตลอดเลยนะ เจริญปอน นมัสการค่ะ หลวงพ่อ จาก 950 อำเภอเทิงนะคะ อำเภอเทิงเนาะ ยินดีนะแม่เนอะ อ๋อ เทิง สาธุ สาธุ อำเภอเทิงก็ใกล้กับปุ้นน่ะ เวียงแก่น เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแหมวันนั้นนะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงทองจากตุ๊ลุงนะเจ้า แม่สุแก้ว ศิลพร สีเตี้ย เมืองละปูนนะเจ้าตุ๊ลุง ตุ๊ลุง ทึงเมื่อเจ้าเมื่อแลงนะเจ้า ทั้งทุกตนทุกองค์นะเจ้า ยินดี ขอบคุณหลายๆ แม่สุแก้ว เจ้า เจ้า แม่สายพินเรื่องซอ คือประจำ มาซอเด้อ เจ้า กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง เปิ้นพยายามเต๊กอยู่หั้นละ อันแม่สายพินน่ะ เดี๋ยวก็มาละ เดี๋ยวก็โพสต์ละ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หลวงสายฝนน่ะ เจ้า วันนี้ขยอดได้สูง เจ้า ขึ้นแล้วนี่ตักบาตรอันเที่ยงคืนเหรอ ไม่ได้ตักเจ้า เออ แต่ นี่ เจ้า เป็นหยังกับวันนี้ก็ไปวัดนั่นกันเนาะ เจ้า โอ้ แล้วเจ็ดปิงวันเนี่ย สิ้นใหญ่สิ้นหลง กำลังใจตะ ลุง ขอบคุณ แม่หลวงสายฝนเนอะ จันทร์กุลนะ เจ้า จากหนองผ้าขาว จิตอาสากวาดวัดกวาดวา เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง นี่ไม่เคยท้อง เจ้า ห้วยกาญ มาแล้ว เจ้า ชัดเจนดี เจ้า ห้วย กาญ ก็ 8.75 นะ เจ้า ขอบคุณหลายๆ เนี่ยแม่เนอะ ปีใหม่นี้นะ ทำบุญกันไว้เตอะ มันถึงบ่เสียหาย จักได้สบายรุ่งเรืองไปหน้า ทำบุญกันเตอะ หมู่เฮาเจ้าข้า ปรารถนาเอา เต่งตัด บ่ได้ขัดสน บ่ได้ตะขาด เงินทองสินทรัพย์จักมี ทำบุญกันไว้ บ่ได้หมองศรี สุขสบายดี ชาตินี้และชาติหน้านะเจ้า ให้กำลังใจกันลูก สาธุ สาธุ เจ้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้าเลย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เจ้า วันนี้ฟังตั้งแต่มา 2 โมงไปแล้วฟังเพลง ฟัง เดี๋ยว ด้วยหน่อย เอาเสียงปอนไหว้พระเลยตุ๊ลุงเนอะ แปลว่าเพลงตุ๊ลุงก็ปึงกับตุ๊ลุงแล้วเนี่ย ตี 3 ตี 4 เพลงจำใจจากน้ำม่วน ขนาดนั้นเลย เป็นว่าขวัญใจอันน่ะ พรภิรมย์เนาะ เตือนหน่อย เจ้า ก็เปิดแหมเนาะ ขอบคุณ เจ้า ขอบคุณอุ้ยสาวเนอะ ฟังตุ๊ลุงเรื่องมาเก่าบ่เดิม เล่าทานนะ ว่ามาเสาะผักเสาะไม้กินกันส่งมานะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ มีแต่ดู นี่นั่น ก่อนนะ แต่ ก่อนของกินคงว่ามันอยู่กันส่งมาเนาะ แต่กะบ่ต้องเหมือนเอาเข้าห้างบ่เดี๋ยวนี้กะ จะกินหยังผัก หยังไม่หันหมด น้ำเหมืองก็ตึงมีปลา มี อ่ะ โธ่ มันอยู่ในกาคุณหมดอะ อยู่ในกา แม่น ยินดีเด้อ เจ้าเด้อ โธ่ อันนี้เปิ้นมีคติมาแหมหน่อยเด้อ สาธุ หมู่ อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เมืองวะ พุ้นนี่นะ 0899556506 แถม 10 นาทีโทร กันเข้ามาเด้อ ก็จะไปลืมเด้อ ศรัทธาญาติโยม วันที่ 7 ถ้าจำเป็นแล้วก็มันต้องออกนอกเส้นทาง คุณจะติมนะ ตุ๊เจ้า 500 ต๋นน่ะ ที่เปิ้นจะไปรับอยู่ที่วัดพระธาตุเจ้าสลีจอมทองนะ ตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นนะ เจริญปอน อาจารย์อยากรู้ รายงานตัวเลยแม่ เป็นลุงท่าอากาศยองหมู่กั๊วห่าเนี่ยค่ะ โอ้ แม่หลวงพาเนาะ จ้ะ อากาศยอง แต่กะ หมู่กั๊วห่าเนาะ ลุงยายก็เสียไปเลย ไปเสียวันพัดเนี่ย ฮะ ลุงยายอ่ะ ลุงยายอุกศิลป์นั่นค่ะ ก็แล้วเปิ้นตัดเสียมไหน เสียวันพัดอะ ห่างพุก ห่างไปเนี่ยค่ะ โอ้ อายุเปิ้นเท่าใด อายุ 77 ละ 77 ละ อ๋อ 77 ละเนาะ หลวงยายอุกศิลป์น่ะ ก่อนนี่เปิ้นฟังตุ๊ลุงขนาดนะ ใส่บาตร นั่นน่ะ โอ้ วันที่ วันพัดนั่นเนาะ เสียวันพัดอ่ะ เจ้า โอ้ จะติดธรรมเปิ้นเนอะ วันพัดเหมือนกัน เจ้า วันจะย้ายไปกับวันศุกร์ปุ้นเนาะ ในวันพัดนี่เปิ้นมีจอง ก็เปิ้นน่ะ เปิ้นจะเสียวันพัดนี่แหละเนาะ เจ้า ย้ายไปเทศน์วันใหม่ เป็นหยัง โอ้ อายุ 77 ปีเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่พาได้บอกเลยนะ เจ้า แล้วบอกว่า โอ้ ตุ๊ลุงเดินแล้วก็โทรหาเนี่ย โทรมาก่อนนี่ เปิ้นใส่บาตร ตุ๊ลุงถึงว่าน่ะ เดี๋ยวมาอยู่บกก็หาเนาะ เวลาเปิ้นพร้อมเนี่ย วันนี้บ๊ายบายอีกว่ะ เปิ้นจะโบกมือนะ วันนี้บ๊ายบาย ตุ๊ มีหยังเตือน เปิ้นไปสวรรค์แล้วเนาะแม่เนาะ เจ้า เปิ้นไปสวรรค์แล้ว ยินดีนะแม่เนอะ บุญฮักษาแม่เนอะ ไหว้สาธุ คันแม่พาโทรมติดในตู้ก็ฮู้นั่นน่ะ ว่าแม่หลวงยายอุศรี ในประเสริฐไปละ อายุ 77 ปี เปิ้นจะส่งสการวันพัดเนาะ เจริญปอน เปิ้นเป็นแม่ อบต. โด เป็นแม่ อบต. เจ้า ไหว้สา เจ้า ตุ๊ลุง ตางใดจ๊ะ แม่สุมาเจ้า โอ้ แม่หลวงสุมาเนาะ ใส่บาตร แล้วก็มานอนแล้วมาหลับ กำลังมาหลับนี่หว่า ลุงก็เลยลุงออก ก็เลยโทรมาให้กำลังใจ เจ้า โอ้ ไปใส่บาตรที่ไหน ที่อันพวกกะ ที่วัดไฟแป่น วัดตุ่นโจกเนาะ เปิ้นมานะ เปิ้นมา แต่เปิ้นมาบาตรเจ้า เฮาเจ้าวันอยู่เศษแล้วไปใส่ ที่บ้านป่าห้าบ่กะ อ๋อ บ้านป่าห้าบ่เนาะ เจ้า เพราะว่าบ้านเจ้ามันอยู่ติดถนนเหมือนกัน แต่มันเลยมาปะ จะถึงป่าตองละ เจ้า เปิ้นมา ป่าตองปุ้นน่ะ เจ้า มันเป็นหยัง บ้านเจ้าอยู่ริมป่าตองนี่เนอะ ติดถนนเนี่ย ของมันเป็นซอยเนาะ มันต้องหาแล้วเปิ้นเข้าในซอย บ่กะเปิ้นหดมาบ้านเจ้าแหละ เออ ยินดีแม่หลวงเด้อ เจ้า บ่กะไปสาธุลุง แม่หลวงเปิ้นก็หอมมานึ่งสัง ตุ๊ลุงก็จะมอบปัจจัยหื้ออันท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นได้มา ป่าหาบกาป่าแตนกา ก็เอิ้นไปตางคุณพ่อมะลิ แม่สำรวยเขาเนอะ แม่รวยเอ้ย สบายดีเหรอ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ยายตี้นอนบ่หลับนะเจ้า ยายดูติ๊กต็อกนี่เปิ้นว่า เอาใบบักกูดเนี่ยมาโขลกหมกเหลืองๆ แล้วมาจุ่มกินน้ำมันนะเจ้า เพราะว่าหลับดีนะเจ้า อันขอตากแดดแห้งๆ เนี่ย ใบบักกูดเท่านี้นะ ตึงใบเขไว้อ่อนนะเจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ จ๋ำไว้เลย อันนี้ต๋ามหายาแม่น้อยเด้อ ถ้านอนหลับไว้นะ ต๋ามตี้เปิ้นแนะนำนั่นเด้อ เจริญปอน ครับ ไหว้สาธุ โอ้ มาแล้ว อุบาสก ป้อบุญตัน ป้อบุญตัน เจ้าลุงเนอะ โอ้ อันนี้ป่าไร่ สามยอ ด บ่ได้บ่เดียว เอ้ย เต็งติ๊กเจ้าแล้วเนาะ หลังใจตุ๊ลุงเนอะ ตึงเต็น มาตึงติ๊ก มาตึงเต็น ติ๊กติ๊กติ๊ก เปิ้นติ๊กเฮาก็ติ๊กน่ะเนาะ ยินดีปอนนักๆ เด้อ ครับ ไหว้สา โอ้ สาธุ สาธุ พ่อบุญตัน ป่าไร่ 60 ผู้ใหญ่เนอะ เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เน้อ หว่างนี้ออกเริงสบายใจได้ อันนี้แม่นิ่วอะ เจ้า แม่นิ่ว แม่แหลง แม่อาย ฟังตึงว่านักบุญตูน กูโอง วันนี้เน้นนักเปิ้นยังบ่มา แต่ว่านักการตลาด อ๋อ อันเปิ้นตักบาตรเมื่อคืนแปด เต็งปายแม่ เปิ้นตักบาตร เปิ้นเลยขออนุญาต แต่ว่าการหน้านี่มากะ อันวันนั้น วันที่ 9 นะ อีแม่ฝากแม่สมไปปุ้น ฮอมอ่ะ นั่นกะ แม่สมบอกแล้วเหรอ แม่สมว่า โอ้ เปิ้นได้สังหนึ่งแล้ว 500 แล้ว เปิ้นก็ฝากมาเนาะ เจ้า อีแม่ฮอมไปตะวา ดีแล้ว ดีแล้ว ยินดีแม่นิ่วเนอะ เจ้า อ๋อ สาธุ อันนี้อยู่แม่แหลงปุ้นน่ะ แม่แหลง แม่อายปุ้นน่ะเนี่ย เปิ้นฮอมมาละ เจริญปอน เจริญปอน โอ้ มา กราบไหว้สาเน้อตุ๊ปี้ ลือหลงมาแล้ว คนเจอนี่โต โทรกะแต๊ วันนี้มันกดลองกดหอดกันนะเฮ้ย เที่ยวสุดท้ายเนี่ยกะ แต่ใครเที่ยวสุดท้ายเหมือนกันเด้อ ดีนะ เที่ยวที่ 14 ฟังอยู่เน้อตุ๊ปี้เน้อ โอ้ ยินดีหลายๆ ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ โอ้ ครับ ครับ ยินดีครับ เนอะ ครับ กราบไหว้สาครับ ตังสายบุญ ตังบุญเยี่ยมมาแฮะ ตังอันหลวงพ่อมานิตกาเนี่ย แล้วก็ส่งกำลังใจไปตังอันจอมยุทธสองแผ่นดินโดย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เพ็ญ เอาว่าไปเลย เจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรมเจ้า ทำบุญมาแล้วตุ๊ลุงเด้อ ทำบุญ เจ้า ตักบาตรแล้ว เรียบร้อยแล้วเนาะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วเจ้า ยินเจ้าตุ๊ลุงเด้อ เจ้า ชัดเจนเจ้า สา ธุ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของแม่หลวงใหญ่อุดสินเด้อเนอะ บ้านบกกอห้า เปิ้นเสียแก่ชีวิต ก่อนนี้ก็แฟนคลับประจำตุ๊ลุงแต๊ๆ เปิ้นจ้างโทรมา โทรมาหลังไมค์ แต่ก่อนแม่ทอนนะ แม่ทอนอยู่ปุ้นน่ะ อยู่บ้านปางปุ้น อันนั้นปิ้นปีเปิ้นก็หา แม่ทอนนะ แม่ทอนก็โทรมาอย่างนั้นน่ะ อันนี้แม่ใหญ่อุสินนี่เปิ้นก็อายุ 77 ปีเนาะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตุ๊ลุง เดี๋ยวทวนสายกันเนอะ สายแรกนะก็แม่น้อยกาดนัดเนอะ จากบ้านดอนหลวง สายที่สองก็ป้อหนานประเสริฐนะ จากอำเภอนาน้อย จากเมืองน่านปุ้นนะ สายที่สามก็หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโมด เชียงดาว สายที่สี่ก็อำเภอเทิง สายที่ห้าก็แม่สุแก้ว ศรีลาพร สายที่หกก็แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ บ้านหนองผาขาวเนาะ สายที่เจ็ดแม่สายทองจากห้วยกานเนอะ สายที่แป ดอุ๊ยสาวคุ้มตะวัน ตื่นเจ้าฟังตั้งแต่ตุ๊ลุงทองมา สายที่เก้า แม่พาอักกะยอง บ้านบกกอห้า เปิ้นรายงานตุ๊ลุงว่า อู้ แม่หลวงใหญ่บ่มีแล้วนะตุ๊เอ้ย อายุเปิ้น 77 ปี เปิ้นจะส่งสการตานคาบวันพัดนี่เด้อ ศรัทธาญาติโยมก็มา หมู่ละแวกใกล้เคียง ลูกหลานก็ปากันไปเด้อ แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์ จากป่าห้า ไปทำบุญตักบาตรมาแล้วก็นอนบ่หลับ ก็มาฟังตุ๊ลุง แม่น้อยรอบสองเนี่ยมาบอกตำรายานอนบ่หลับด้วย ป้อบุญตัน ป่าไร่เจดีย์สามยอดเนอะ แม่นิ่ว แม่แหลง แม่อาย ฮอมตานไปแล้ว ลืมลงบันทึกเนอะนะ สุทัน แล้วก็แม่เพ็ญขาวเตี้ย ได้ 15 สายก็พอดีแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอ ะ ค่อยปะกันวันพัดปุ้นเนอะ ศรัทธาเนาะ วันพัดในรายการตุ๊ลุง อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีใจเหมือนกันจุคนจุต้านเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่ สุโขทัย เชียงราย แพร่ แม่ฮ่องสอน เราเชิดชูชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และรัฐธรรมนู ญ เราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กร ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ ร่วมคิดร่วมปอน เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สิ่งดี กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ลำพูน น่าน เราร่วมประสานงานสิ่งสำคัญนี้ เชื่อมโยงกันนครสวรรค์ อุทัยธานี เครือข่ายนี้มีชื่อว่าวิทยุชุมชน ชนทั่วแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์ แสดงความคิด เสนอแนะและเหตุผล สื่อถึงกันเข้าใจกันทุกบ้านตำบล วิทยุชุมชนโดยประชาชนเพื่อชุมชนของไทย เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่ สุโขทัย เชียงราย แพร่ แม่ฮ่องสอน เราเชิดชูชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และรัฐธรรมนู ญ เราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กร ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ ร่วมคิดร่วมปอน เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สิ่งดี กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ลำพูน น่าน เราร่วมประสานงานสิ่งสำคัญนี้ เชื่อมโยงกันนครสวรรค์ อุทัยธานี เครือข่ายนี้มีชื่อว่าวิทยุชุมชน ชนทั่วแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์ แสดงความคิดเสนอ